ဒီးသရၣ်သမါသ့ၣ်ကိးဂၤဒဲး နဂီၢ်န့ၣ်ဟါလၢအဂ့ၤ တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်. ဒီးဖဲမုၢ်ဟါတနံၤညါအံၤ ပဃ့ယုၢ်ကတဲဒီးတၢ်တဲဖိတဖျၢၣ်နီၤ, တၢ်တဲဖိတဖျၢၣ်အံၤ ဘၣ်ဃးဒီးလၢ ပှၤလၢညါပှၤမုၣ်ပှၢ်တဂၤဖုပှၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ခံဂၤနီၤ, တၢ်လၢတၢ်တဲဖိတဖျၢၣ်န့ၣ် ဒီးပတမၤယံာ်မၤနီၢ်ပသးဘၣ်, ပကလဲၤ ဆူတၢ်တဲလီၤတ့ၢ်ညါအံၤ. လၢညါန့ၣ် ပှၤမုၣ်ပှၢ်တဂၤဖုပှၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ခံဂၤ, ဘျီန့ၣ်ဝဲန့ၢ်ဘၣ်လိာ်သးခံဂၤန့ၣ်, အိၣ်ဝဲန့ၢ်ယံာ်ထီၣ်အသီယံာ်ထီၣ်ဒီး ပှၤအဲၣ်လိာ်သးကွံလိာ်သးဒိၣ်မးခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲတနံၣ်ဘၣ်တနံၣ်, တလါဘၣ်တလါ တသီဘၣ်တသီဒီး အဝဲဒၢထီၣ်တဒၢနီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢဒၢထီၣ်တဒၢဒီး တယံာ်တမီၢ်ဘၣ်ဘျီဒီး အဝဲဖိအိၣ်လီၤ, တုၤမ့ၢ်လၢအဖိအိၣ်လီၤဘျီဒီး အဖိန့ၣ်အတၢ်ပိာ်ခွါနီၢ်ဆါ ဘျီန့ၣ်အဲၣ်ဝဲကွံဝဲဒိၣ်မး, မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢအဖိခွါတဂၤန့ၣ်, တဲပှၤမုၣ်ပှၢ်ဧၢ, ပန့ၢ်ဖိခွါတဂၤလံတဘျီညါခဲအံၤ, ဒီးတၢ်ဂၢၢ်တၢ်ကျၢၤဒီးပှၤဒီးကအိၣ်ထီၣ်ဖး ဒိၣ်ညါခဲ, ဒီးပှၤသီၣ်ဘၣ်ကိးဘၣ်ဖိဒီးပှၤကိးဘၣ်ဖိလံ, ပှၤသီၣ်ကိးဘၣ်မါဒီးပှၤကိးဘၣ်မါ, နကသီၣ်ကိးဘၣ်ဝၤဒီးနကိးဘၣ်ဝၤယ့, တဲဝဲဒၣ် အၢယၤဒီးပှၤဖုပှၢ်တဲဝဲ, ဘျီန့ၣ် အိၣ်အိၣ်တနံၣ်ဘၣ်တနံၣ်, တသီဘၣ်တသီ တလါဘၣ်တလါဒီး အဖိခွါန့ၣ် ကန့ၢ်ဖဲလွံၢ်နံၣ်ယဲၢ်နံၣ်လီၤလီၤ, တုၤဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်, တုၤဖဲန့ၣ်လွံၢ်နံၣ်ယဲၢ်နံၣ်ဘျီဒီး ပှၤဒ်သိးလၢအမါန့ၣ် ဝဲနီၣ်ထီၣ်သးဒီးတဒၢနီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢဝဲနီၣ်ထီၣ်သးဒီးတဒၢန့ၣ် တဲပှၤမုၣ်ပှၢ်ဖုပှၢ်ဧၢ, ဘၣ်ဒီးယကနီၣ်ထီၣ်သးဒီးတဒၢဒီး, ဒီးနီၣ်ထီၣ်သး ဒီးနီၣ်ထီၣ်သးယၤ, တဲပှၤမုၣ်ပှၢ်တဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်. တၢ်လၢနဖှံလီၤတၢ်ချံတၢ်သၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မဲထီၣ်ဝဲလီၤတဲဝဲ, ကဘၣ်ဖးထီၣ်ဝဲ, ကဘၣ်မဲထီၣ်ဝဲ, ကဘၣ်ဖးထီၣ်ဝဲ, ကဘၣ်ဂ့ၤထီၣ်ဝဲဝါထီၣ်ဝဲ, နမ့ၢ်နဖှံလီၤတၢ်သူတၢ်သၣ်မ့ၢ်နမဲထီၣ်ဖးထီၣ်ဘၣ်ဒီး, ဘၣ်နသူၣ်နသးတမုာ်ယ့ၢ်ဘၣ်, ဒ်သိးဒီးနန့ၢ်ဖိန့ၢ်ဝၤသ့ၣ်, နန့ၢ်ဖိန့ၢ်မါသ့ၣ် နမါမ့ၢ်တဒၢဘၣ် နဖိမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဒီး, နဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးသ့ၣ်တမုာ်ယ့ၢ်ဘၣ်. အၢဒီးတဲဝဲပှၤဖုပှၢ်န့ၣ်တဲန့ၣ်ဘၣ်ဒီး ဘျီန့ၣ် အဝၤသ့ၣ်အီၤတဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးဒၣ်ဝဲအိၣ်ဒၣ်ဝဲ, ဒ်အါမးဒ်ဂ့ၤလီၤ. ဘျီန့ၣ်ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်သီအါထီၣ်, အလါအါထီၣ်ဘျီဒီးတုၤဝဲလါအိၣ်လီၤန့ၣ်, တုၤမ့ၢ်လါအိၣ်လီၤဘျီဒီးပှၤအတၢ်ပိာ်မုၣ်နီၢ်ဆါ တၢ်လၢပျၢၤလၢယသးပနီၣ်က့ၤအမံၤနီၤ, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် သးပနီၣ်က့ၤဃဲလီၤနီၤ, တၢ်ယတဲဘၣ် ယသးပနီၣ်က့ၤအမံၤနီၤ ဝံသးစူၤနီၤ. ဘျီန့ၣ် တၢ်အိၣ်လၢပိာ်မုၣ်လံ, ပှၤဒီးဝဲအဲၣ်ဝဲဝဲကွံဝဲဝဲမးန့ၣ် အဝၤန့ၣ်ပှၤ ဒီးလုၢ်ဝဲအထံအနိ မတၤမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ် ဖိမုၣ်သဒါ ဖိမုၣ်သဒါကိးဝဲ, ဖိမုၣ်သဒါလၢပၢ်ပၢ်အဲၣ်ဒိၣ် ဖိမုၣ်သဒါလၢပၢ်ပၢ်အဲၣ်ဒိၣ်, ထံၣ်ညါအံၤဖိမုၣ်အိၣ်တဂၤ ဖိခွါအိၣ်တဂၤလံ, တဲဝဲဖိမုၣ်ဖိခွါလၢပၢ်ပၢ်အဲၣ်ဒိၣ် ဘျီန့ၣ်ပှၤ အိၣ်အိၣ်ယံာ်ထီၣ် အသီယံာ်ထီၣ် အသီအလါအါထီၣ်ဒီး အတၢ်ဒိၣ်ထီၣ်တကဲးကဲး တကဲးကဲးနီၤ. ဘၣ်ဒီးပမ့ၢ်တဲလၢအဖုၣ်န့ၣ် ပအိၣ်ဒၣ်ဖဲပဝဲဂၤန့ၣ် 15 နံၣ်လံနီၤ, အပုၢ်ဂၤန့ၣ် အိၣ်ဖဲနံၣ် 10 တုၤဖဲနံၣ် 10 ဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ဖိမုၣ်ဖိခွါဧၢ, ဒ်သိးအမိၢ်န့ၣ်တဲဝဲ, ပှၤမိၢ်တဲသု တဲဝဲမိၢ်ဒီးဘၣ်ဒီး မိၢ်ဝဲဒုး ဘၣ်ဒီး တၢ်သံဒီးမိၢ်ဒုးတပူၤလၢၤဘၣ်, မိၢ်ကပာ်တီၢ်ညီနသုလီၤ, အိၣ်တီၢ်က့ၤဒီးနပၢ်န့ၣ် တဲဝဲ အိၣ်တီၢ်က့ၤဒီးနပၢ်န့ၣ် နဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဒီးအိၣ်ခံဂၤလီၤတဲဝဲ, နပုၢ်မ့ၢ်တဲဒီးနဝဲၢ်ကနၣ်, ဝဲၢ်မ့ၢ်တဲဒီးပုၢ်ကနၣ်ဧၢ, တဲဝဲ, တဘၣ်အ့ၣ်လိာ်ဆိးက့လိာ်သးတဂ့ၤ, တဘၣ်သူၣ်ထီၣ်သးဟ့လိာ်သးတဂ့ၤ, တဘၣ်မၤဒၢၣ်မၤလီၢ်လိာ်သးတဂ့ၤ မ့ၢ်အိၣ်အီၤဒီးအိၣ်အီၤဒ်သိး, မ့ၢ်လဲၤအီၤလဲၤအီၤဒ်သိး, မ့ၢ်အီၣ်အီၣ်ဒ်သိး, ဒီးမိၢ်တဲဝဲ နတဲတၢ်မတၤဒုကၢ်န့ၣ်လဲၣ်, ဒီးတၢ်လၢပအိၣ်ဒီးပမိၢ်ဒီးပပၢ်ဒီး အကမုာ်ဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်ဧၢ, နဲဒၣ်နတဲဒီးပှၤလၢ နကသံဒၣ်ဟုၣ်ဒီးပှၤဒီး ဒီးသံဒၣ်ဟုၣ်ပှၤတဂ့ၤ ပမ့ၢ်အိၣ်ဒီးမိၢ်ဒီးပၢ်ဒီး ပအိၣ်ဒီးမိၢ်ဒီးပၢ်ဒီးမုၢ်, ဒီးမ့ၢ်အိၣ်ဒီးထိၣ် ပၢ်တဂၤဒီး ပှၤကိးဘၣ်ထိၣ်ပၢ်လီၤ, ပမ့ၢ်ကိးမိၢ်ဒီး ပတကိးဘၣ်မိၢ်ဘၣ်. မ့ၢ်ဒၣ်ခီလီၤ ဖိမုၣ်ဖိခွါဧၢ, တဲဝဲတဲဒၣ်န့ၣ်, တၢ်တုၤမ့ၢ်လၢမိၢ်ဝဲမုၢ်ခါဘၣ်က့ၤလီၤဒီး နစံၣ်ပလဲၤနာ်က့တပူၤဘၣ်, တဲဝဲ, တၢ်မ့ၢ်လၢတၢ်သံတခါန့ၣ် နစံၣ်ပလဲၤနာ်က့တပူၤဘၣ်. ကမ့ၢ်လၢဒ်သိးဒီးနလဲၤတၢ်က့ၤတၢ်န့ၣ် နဝံအီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီမ့ၢ်စှၤဒီး နလဲၤမံဘၣ်အသီစှၤ, ဝံတၢ်အီၣ်တၢ်အီမ့ၢ်အါဒီး နမံဘၣ်အသီအါ, ကန့ၣ်ကလီၤပာ်တဲ, ဟ့ၣ်မိၢ်တဲနီၤ, အမိၢ်တဲအီၤကန့ၣ် ဒီးအမိၢ်တဲဝံၤဘျီဒီး အမိၢ်ဒီးက့ၤမံနီၤဒီး အမိၢ်လဲၤဝဲလၢဃုာ်န့ၣ်, ဘၣ်နီၤတၢ်လၢညါခါန့ၣ် ပှၤ ကိးဂၤဒဲးလီၤဘၣ်ဒီး, အသးပှၢ်လၢညါန့ၣ် မ့ၢ်ကသံလီၤန့ၣ် အသ့ၣ်ညါလီၤသးလီၤဘၣ်ဒီး, မ့ၢ်တၢ်တုၤလၢကသံလၢဂီၤလၢဟါန့ၣ် နကသ့ၣ်ညါလီၤသးကိးဂၤလီၤဘၣ်ဒီး ဘျီန့ၣ်ဝဲ တုၤလၢက့ၤမံနီၤလီၤဒီးဝဲသံ, ဒီးဖိမုၣ်ဖိခွါက့ၤ ဖီၣ်လီၤဒီးမိၢ်, မိၢ်ကီးဒီးမိၢ်တဂၤဒီး တဲဒၣ်ဝံၤခါအံ ဒီးသံယလီၤ, ပၢ်ပၢ်အီၤဒီးဘၣ်လၢ အလဲၤဖံးလဲၤမၤတၢ်လၢက့ခိၣ်နၢ်ဖိလၢဃုာ်, လၢသံၣ်လၢဃုာ်ယဲဘၣ်ဒီး, လီၤဖီၣ်ထီၣ်ဝဲဒီးအမိၢ်စုတဂၤတပၤဒီးဝဲဟီၣ်ဝဲခံဂၤန့ၣ် sorry နီၤ, တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲ ဟီၣ်ဟီၣ်ဟီၣ်ဝဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်, ဟီၣ်ဟီၣ်လီၤဒီးပၢၢ်တုၤဝဲလၢအဝဲဟဲက့ၤန့ၣ်, အဝဲဟဲက့ၤတုၤလီၤဒီး အဖိမုၣ်ဖိခွါတဲအီၤ မ့ၢ်ဘၣ်ပၢ်ဧၢ, မိၢ်ဒီးပၢ်, မိၢ်ဒီးအသံတၢ်ဝၤလံ, ပၢ်ဧၢ ပၢ်ဒီး မ့ၢ်အိၣ်က့ၤဒီးပှၤလီၤ, မိၢ်တဲဝဲ, အိၣ်ဒီးပှၤန့ၣ် အဲၣ်က့ၤကွံပှၤဒ်သိးဒီး မိၢ်မိၢ်အဲၣ်ပှၤလီၤပၢ်ဧၢ, တဘၣ်ဒိပှၤတဂ့ၤ, တဘၣ်တီၢ်ပှၤတဂ့ၤ, မ့ၢ်အိၣ်ဒီးအိၣ်ဒ်သိး, မ့ၢ်အီၣ်ဒီးအီၣ်ဒ်သိးလီၤ, မိၢ်မိၢ်မၢလီၤဝဲဒၣ်, တဘၣ်မၤဖျီနဖိမၤဖျီနမါတဂ့ၤ, မိၢ်ဒီးမၢလီၤပှၤကန့ၣ်ဘျီဒီး မိၢ်ဒီးဝဲသံဝဲန့ၣ်တဲဝဲ သုမ့ၢ်လၢအမိၢ်သံလီၤဒီး ပဟီၣ်ဟီၣ်ဒီးတုၤပၢၢ်တုၤလၢနဟဲက့ၤန့ၣ် ပၢ်ဧၢ တဲဝဲ, ဘျီန့ၣ်အပၢ်ဟဲက့ၤတုၤဒီး ပၢ်ဟီၣ်, ပၢ်ဟီၣ်ဝဲဒၣ်ယဲနီၤ, နဖိနမါသံနီတဂၤဒီး, တၢ်လၢမါမ့ၢ်တ့ၢ်ဝၤမ့ၢ်လၢာ် နမ့ၢ်သံဒီး အဲၣ်လီၤသးဒီးသူၣ်က ညီၤသးကညီၤဒီး သူၣ်တယုၢ်သးတယုၢ်ဘၣ်လိာ်သးဒီး ဟီၣ်ဝဲယဲနီၤ, တဂၤဂ့ၤတဂၤဂ့ၤနီၤ, ပမ့ၢ်ဘၣ်ဒိသူၣ်ဒိသး ဘျ ီန့ၣ် ပှၤဝဲအိၣ်အိၣ်ဝဲပၢၢ်တုၤ လၢအဖိမုၣ်ကနီၤဖိသၣ်ခွါမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးဒီးအဝၤဃီ ဘျီန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢတၢ်သံလီၤဒီးမၤတဘၣ်ဘၣ်, ပှၤလဲၤခိၣ်လီၤဝဲ, လဲၤခိၣ်လီၤ ဘၣ်ဘၣ်မၤဘူၣ်မၤဘါဝံၤမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်, တုၤလၢမၤဘူၣ်ဝံၤမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်လီၤန့ၣ် ပှၤအိၣ်လီၤတဲာ်အီၤလၢအမါလီၢ်ခံ အိၣ်လီၤတဲာ်လၢအမါလီၢ်ခံဒီး ပၢၢ်တုၤဝဲလၢဖိမုၣ်နီၤဖိသၣ်ခွါန့ၣ်လီၤ. ယတဲလၢဝဲလဲၤခံထံၣ်ဒီး sorry နီၤ, ပၢၢ်တုၤလၢဖိမုၣ်နီၤဖိသၣ်ခွါဒီး ပှၤဝဲတဲဒီးဖိမုၣ်ဖိခွါဒီးလံ တဲဝဲဖိမုၣ်ဖိခွါဧၢ, တထံၣ်ညါခဲအံၤဒီး ပၢ်ဝဲဒၣ်ဒီးဘၣ်ဒီးကဘၣ်က့ၤပိာ်ကၠိဒီးနမိၢ်လီၤ. ဘၣ်ဒီး ပၢ်အိၣ်နသုဒီးအိၣ်တသ့လၢၤဘၣ်, နမိၢ်ဒီး က့ၤဝဲတဂၤလီၤ, က့ၤအိၣ်က့ၤဆိးဝဲတဂၤလီၤ. ဒ်သိးဒီးပၢ်ဒီးဘၣ်ဒီးကဘၣ်လူၤပိာ်က့ၤနမိၢ်လီၤ. နမိၢ်ဒီးမ့ၢ်က့ၤဝဲလၢန့ၣ် မၤဝဲဒ်လဲၣ်အီၣ်ဝဲဒ်လဲၣ်ဒီး ပၢ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဒီးပၢ်က့ၤဒီးပၢ်သးကညီၤဘၣ်နသုဒီးနသုအိၣ်ဒီးခံဂၤ ပၢ်မ့ၢ်တက့ၤဘၣ်ခီဒီးပၢ်ဝဲဒီးအခ့ဘၣ်ခးဘၣ်လံ. လၢပၢ်ဟဲလၢအမုၢ်ခီၣ်ထံးခါဒီးဘၣ်ဒီး ပၢ်ဟဲကၠီၤဘၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီကစှၤဒ်သိးဒီးနမိၢ်တဲန့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်အိၣ်မ့ၢ်အါဒီး အိၣ်ဒီးနသုယံာ်ယံာ်ဝဲဒီးကဲ ဟဲကၠီၤစှၤဒီးအိၣ်ဘၣ်နသုဘီမီၢ်ကီးလီၤတဲဝဲ ဒီးပၢ်ဧၢ, နတဲတၢ်မတၤဒုးကန့ၣ်လဲၣ် တဲဝဲ, တၢ်ပမိၢ်သံဒီးအိၣ်တီၢ်က့ၤပပၢ်, ပပၢ်မ့ၢ်သံဒီးအိၣ်တီၢ်က့ၤပမိၢ်, အန့ၣ်န့ၣ် မိၢ်သံလၢနပၢ်သံကၠီၤလီၤဒီး ပကမၤပကအီၣ်ကစၢ်လဲၣ်, တဲဝဲ ပမ့ၢ်ကိးဘၣ်မိၢ်ဒီး ပတကိးဘၣ်မိၢ်လၢၤ, ပမ့ၢ်ကိးဘၣ်ပၢ်ဒီး ပတကိးဘၣ်ပၢ်လၢၤ, ပှၤကိးဝဲလၢဖိၣ်ဃဲဆၢခိၣ်လီၤ, ပၢ်ဝဲတဲဝဲ မၤတဘၣ်ဘၣ် ဖိမုၣ်ဖိခွါတဲဝဲ, တၢ်လၢတၢ်သံတမံၤအံၤ ပစံၣ်ပလဲၤအီၤနာ်က့တပူၤဘၣ်တဲဝဲ, ဒ် သိးဒီးနမိၢ်တဲတ့ၢ်ဝဲအသိးလီၤ. သုအိၣ်က့ၤသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် အ့ၣ်လီၤကၠီၤက့ၤလီၤသုသးတဂ့ၤ, သုမ့ၢ်အိၣ်ဒီးအိၣ်ဒ်သိး သုမ့ၢ်အီၣ်ဒီးအီၣ်ဒ်သိး, အဲၣ်လီၤကွံလီၤသးသုဒ်သိးဒီး သုမိၢ်သုပၢ်မၢလီၤနသုအသိးန့ၣ်လီၤ, ဖိမုၣ်ဖိခွါဧၢ. ဒီးဝဲက့ၤမံနီၤဒီးဝဲသံကဒီးဝဲန့ၣ်ဧၢ, ဒီးပၢ်တဂၤဒီး တဲတၢ်ဒီးပှၤပၢၤပၢၤဒီးက့ၤမံနီၤဒီးသံကဒီး ဒီးဝဲက့ၤဖီၣ်ဒီးပၢ်စုတဂၤတပၢ်တဝဲဟီၣ်ဝဲကဒီးန့ၣ် သုမ့ၢ်လၢအဝဲဟီၣ်ကဒီးဘျီန့ၣ် ပှၤဟီၣ်, ဟီၣ်ဟီၣ်ဟီၣ်, တဲဝဲက့ၤက့ၤဧၢ, တၢ်သံလီၤဒီးပမၤတဘၣ်ဘၣ် တဲပဖီၣ်လၢအစုဒီးအဝဲလီၤဖျုလၢသးလီၤ, အိၣ်လၢပကဘၣ်လဲၤမၤဂ့ၤမၤဝါက့ၤအီၤလီၤ. ပလဲၤမၤဂ့ၤမၤဝါ ပမၤဘ့ၣ်မၤဘၢအဘျီဒီး မ့ၢ်ဝံၤဘျီဒီး ပကလဲၤမၤဘူၣ်မၤဘါလၢဖၠၣ်န့ၣ် ပလဲၤ ပှ့ၤဒီးတၢ်ကလီၤတဖျၢၣ်ဒီး ပကလဲၤမၤဘူၣ်မၤဘါက့ၤလၢဖၠၣ် ပကမၤသီခါန့ၣ်ဂ့ၤ မုၢ်အလါပကျဲပိမတၤ, ဒီးကၠီကၠီတဲ နမ့ၢ်တဲယၤန့ၣ်ခီ ဒီး ဂ့ၤနွံယ့ၢ် တဲဝဲ sorry နီၤ, တဘျီန့ၣ် လၢမၤဘၢဝဲပၢ်မတၤဝံၤလံ, ဟးက့ၤ, ဟးက့ၤဘျီဒီး လဲၤပှ့ၤဝဲဒီး တကတီၢ်ပှဲၤဖိတဖျၢၣ်, ဒီးတၢ်ဘီဖိတဘ့ၣ်, ဒီးနီၣ်ဝံကသူၣ်တဘ့ၣ်, ခီၣ်ဖံးတခိၣ်, မၤဒၢနမိၢ်အဂီၢ်ဒီးအပၢ်အဂီၢ်န့ၣ်ခံဖျၢၣ်, ခီၣ်ဖံးခံခိၣ်, ကပ့ၤဒၢခံဖျၢၣ်, မၤဘူၣ်န့ၢ်မုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်, တၢ်လဲၤတုၤလၢသီခါဖၠၣ်လီၤဒီး လဲၤပာ်လီၤန့ၢ်သီခါလီၤ တဲပျးဝဲဒၣ်သီခါန့ၣ် သးမိၢ်ဒီးသးပၢ်န့ၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်. ဒ်သိးဒီးတၢ်ကက့ၤဘၣ်ဝဲကျဲလၢအဂ့ၤလၢအဘၣ်လၢအမ့ၢ်အတီလၢမုာ်အခုၣ်ဒီး ဖုသီခါဧၢ, နကနဲၣ်ဘၣ်န့ၢ်ယမိၢ်ကျဲယပၢ်ကျဲလၢအဂ့ၤတက့ၢ်. ဒီးသကၣ်ဖိ တဲဝဲဒၣ် ယကနဲၣ်န့ၢ်နၤဒၣ်ဝဲ. တဘျီန့ၣ် သီခါထုကဖၣ်တၢ်လီၤ ထုကဖၣ်တၢ်လီၤရဲၣ်လီၤဝဲနထံ, အရဲၣ်လီၤထံန့ၣ်န့ၣ်ဝဲအမိၢ်ကျဲပၢ်ကျဲ မုၢ်လၢမတၤဝံၤ ဘျီဒီး ဝဲဘၣ်လီၤဝဲဒၣ်သီခါ အဝဲအံၤ တဲဝဲဒၣ် သကၣ်ဖိဧၢ, သကၣ်မုၣ်သကၣ်ခွါဧၢ, အံၤ မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢသုဝဲခံဂၤအံၤ, ဘၣ်ဃးလၢလါသံလါပှဲၤန့ၣ်, သုဟဲမၤဘူၣ်တၢ်လၢဖၠၣ်အံၤ, သုတဘၣ်သးပ့ၤနီၣ်တၢ်ဘူၣ် သုတဘၣ်သးပ့ၤနီၣ်တၢ်ဘါတဂ့ၤ. သုမ့ၢ်ဟဲလၢဖၠၣ်ဒီး သုကတိၢ်န့ၢ်ဝဲတၢ်သိၣ်တၢ်သီ တၢ်ဖံးလိမၤလိ သုမိၢ်သုပၢ်တအိၣ်ဘၣ်သနာ်က့န့ၣ်, သုမ့ၢ်လူၤတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါန့ၣ် အဂ့ၤန့ၢ်လၢသုဂီၢ်လီၤ တဲဝဲ, အိၣ်ဒီးတဲဝဲ, ဘျီန့ၣ်ဝဲက့ၤ, ဘျီက့ၤက့ၤလီၤပှၤ, ဒ်သိးခံဂၤန့ၣ် လဲၤလၢကၠီလၢဖၠၣ်မးမး. သီခါဧၢ, သီခါဝဲလၢ sorry နီၤ, သီခါတဲအီၤ, သကၣ်ဖိ, တၢ်လၢနဟးထီၣ်ဟးလီၤန့ၣ်, သီခါကတဲဘၣ်သုတၢ်လၢ တၢ်ထုကဖၣ်န့ၣ်, နမ့ၢ်ကျီထီၣ်အသၢထံၣ်န့ၣ် အပူၤဒီးတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးခဲလၢာ်လီၤ. ဘျီန့ၣ်ဝဲ သီခါ ဟ့ၣ်ဒုးတဲန့ၢ်ဘျီန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် တိၢ်ဝဲန့ၣ် မူနီၢ်နီၢ်လၢမၤမးမး မ့ၢ်ကလဲၤမ့ၢ်ကက့ၤ မ့ၢ်ကလဲၤကက့ၤကလဲၤဖံးလဲၤမၤကမံမတၤန့ၣ် ဘၣ်လီၤလၢမူခိၣ် ရိထီၣ်တၢ်ထုကဖၣ်မးမး ရိထီၣ်တၢ်ထုကဖၣ်မးမး. ပမ့ၢ်တဲဒီးလၢ အပုၢ်ပိာ်မုၣ်ဂၤန့ၣ် တယံာ်တမီၢ်ဘၣ်ဒီး အဝဲဝၤအိၣ် ဝဲဝၤအိၣ်လၢ အကၠီမဲာ်ညါန့ၣ် လီၤဝၤအိၣ်ဒီးပှၤ အဝဲအိၣ် ဝဲဒၣ်ဝၤန့ၣ် ဒီးအကၠီသၢဂၤန့ၣ် အကၠီန့ၣ် အဲၣ်အပုၢ်ဂ့ၤမး. ဘျီန့ၣ် အဲၣ်အပုၢ် လဲၤမၤတၢ်ဝဲဒီး အပုၢ်ဝၤခံဂၤ ပုၢ်ပိာ်မုၣ်ဂီၢ်မၢအိၣ်လၢဒီး ဖီမ့ၤတ့အီၣ်တၢ် ဖီမ့ၤတ့အီၣ်တၢ် ဖီမ့ၤဖီထံတ့အီၣ်တၢ်ဒၢၣ်အီထံ မုၢ်ထီၣ်မုၢ်ဆီအိၣ်လၢဟံၣ်န့ၣ် ဘျီန့ၣ် တပျၢၤ တပျၢၤ တပျၢၤပှၤ ယထီၣ်ဒီးအကၠီန့ၣ်ဒ်သိးလၢ အကၠီန့ၣ်ဒီးပှၤဝဲထံၣ်န့ၢ်ဒီးအမါတဂၤဒီးက့ၤ. ထံၣ်န့ၢ်ဒီးအမါတဂၤဒီးပှၤဝဲအိၣ်လၢကလဲၤပိာ်ပှၤပိာ်မုၣ်အိၣ်န့ၣ် အတၢ်အိၣ်ပှၤပိာ်မုၣ်ဂ့ၤ လဲၤအိၣ်လၢပှၤပိာ်မုၣ်အိၣ်န့ၣ် အလဲၤအိၣ်လၢကပိာ်မုၣ်ဒီး ဒီးအဝဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒီးဝၤခံဂၤန့ၣ်, အိၣ်လၢဝၤခံဂၤဘျီဒီး ဝဲက့ၤဟးဝဲလၢအမံၤပှၢ်ဟံၣ်န့ၣ် ဘျီဘျီ, ဟးအိၣ်ဝဲလၢကစၢ်ဟံၣ်န့ၣ် ဘျီဘျီ, အကၠီဃီဒီး အကၠီဃီန့ၣ် လဲၤအိၣ်လဲၤအီၣ်ဝဲလၢပှၤပိာ်မုၣ်ဟံၣ်န့ၣ်ဒီး လၢအမါဟံၣ်န့ၣ်, လဲၤအိၣ်လဲၤအီၣ်ဘျီန့ၣ် ပှၤ ပမ့ၢ်တဲဒ်သိးလၢ အပုၢ်န့ၣ်ဒၢထီၣ်လံ. တုၤမ့ၢ်လၢဒၢထီၣ်ဘျီန့ၣ် ပှၤ ကန့ၢ်လၢခံလါသၢလါလံမးနီၤ, ကန့ၢ်လၢခံလါသၢလါလံဘျီဒီး ပှၤဒ်သိးလၢ အကၠီန့ၣ် တဲမ့ၢ်ဘၣ် ပှၤမုၣ်ပှၢ်က့ၤဟးဝဲလၢသးပုၢ်ဝဲက့ၤမး, သးပုၢ်ဒီးအိၣ်တအါဒံးအါဂၤက့ၤဘၣ်တဲဝဲ က့ၤဟးဝဲထံၣ်, ဒီးအၢ တဘၣ်နီတမံၤဘၣ် တဲဝဲ ကီၢ်ဖုပှၢ် မ့ၢ်က့ၤဒီးက့ၤယၤ, ဘျီဒီးပၠးအီၤအဝၤခံဒီးက့ၤဝဲန့ၣ်, က့ၤတုၤဝဲလၢအဝၤဒၢးအလီၢ်န့ၣ်, က့ၤတုၤလၢအဝၤဒၢးအလီၢ်လီၤဒီး တထံၣ်ဝဲဒၣ်အပုၢ်မုၣ်ဘၣ်, အပုၢ်မုၣ်ဃီတဘၣ်လၢလဲၤဟးလၢ အဝၤဟံၣ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီး, ဘၣ်ဒီးတၢ်န့ၣ်အိၣ်တဝီခံဖျၢၣ်အံၤ, ဒီးအဝၤဟံၣ်န့ၣ် အပုၢ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ဘျီဒီးပုၢ်မုၣ်တအိၣ်ဘၣ် နက့ၤဝဲဟးက့ၤလၢခံဒီး တ့အီၣ်ဖီအီၣ်မိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်ယဲလီၤ, တ့အီၣ်ဖီတအီၣ်ဝံၤ, ပမ့ၢ်တဲလၢဖုၣ်န့ၣ် မံ ဟးမံမုၢ်ဆ့ၣ်ဝါထီၣ်ဘျီဒီး ဒ်သိးလၢအပုၢ်မုၣ်န့ၣ်ဟးက့ၤဒီးန့ၣ် ဟးက့ၤဝဲဒၣ်ဝၤန့ၣ်, ဟးက့ၤဝဲဒၣ်ဝၤ ဟးက့ၤတုၤလီၤဒီး ပှၢ်တဲဝဲ ထံၣ်လိာ်သးဒီးကၠီဒီးနီၢ်နၤလံ, တဘျီညါခဲအံၤ ဟဲက့ၤထံၣ်ဖှိၣ်လိာ်သးလၢာ်လံ, ကၠီကၠီနီၢ်နီၢ် က့ၤက့ၤအပုၢ်ပုၢ် အကိးသးမုၣ်မး အဲၣ်လိာ်သးကွံလိာ်သး, ဒ်သိးလၢအပုၢ်မုၣ်ဝဲန့ၣ်တဲအီၤတမ့ၢ်ဘၣ်, ပှၤမုၣ်ပှၢ် ပအိၣ်ယၤဒီး ပဆိကမိၣ်တဘၣ်ဘၣ်, ဒ်သိးဒီးပဝဲန့ၣ် ဒ်သိးဒီး ပကန့ၢ်ဘၣ် တၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့, ပကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ထူးတၢ်တီၤ, ပကန့ၢ်ဘၣ်ပဟံၣ်ပဃီလၢအဘၣ်လၢအဂ့ၤ, ဒီးယကလဲၤကူၣ်လဲၤကၠၢ်ညီတၢ်တတီၤမးန့ၣ် ကအဲၣ်က့ၤယၤဘၣ်မုၢ်ပှၢ် ဒီးတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, တဲဝဲ နမ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤကၢ်ဃီယၤ, သးဝဲဒီးသးအိၣ်ဒီးသးကၠီဒီးသးနီၢ်န့ၣ် သးအိၣ်သ့ဒၣ်တၢ်လီၤ. ဒီးတဲဝဲ, သးကွၢ်န့ၣ်ကၢ်န့ၣ် တဲဝဲ, ဒီးနကၠီအီၤဒီးအိၣ်, နနီၢ်ဒီးအိၣ်, တဘၣ်နီတမံၤယဲၢ်ဘၣ်. ဘျီန့ၣ်ကၢ်သိးဒီး ဝဲမၢလီၤအမါဝံၤလီၤဒီး ဝဲလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢဝဲလဲၤတလၢလီၤဒီး ပှၤဘၣ်လၢလါသံလါပှဲၤဒ်သိးဒီး တၢ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ဝဲလဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ထူလံၤဖဲကၢဘၣ်ဒီးအဝၤဒီး အမံၤပှၢ်ကဟ့ၣ်ဝဲအီၤတဘိခံဘိ လၢအဝဲသံ အမိၢ်သံအပၢ်သံခါဒီး အမိၢ်သံအပၢ်သံဝံၤလီၤဒီး အမိၢ်ပၢ်ပာ်တီၢ်လီၤန့ၢ်ဝဲအီၤတဘိခံဘိယဲၢ်ဝဲဒီး ဒီးပသ့ၣ်နၢ်ဒံး ဝဲဒီး တၢ်ကပာ်တီၢ်န့ၢ်အမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤယဲၢ်လဲၣ် ဒ်သိးဒီးပှၤတဲပၠးဝဲပိၢ်စၢ်န့ၣ် ဘျီန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲ ဟ့ၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤပုၢ်လဲၤထီၣ်ထူလံၤဖဲကၢလီၤဒီး ပိာ်ဝဲကွၢ်ဒီး သးမိၣ်သးမးလၢသး တၢ်လဲၣ်နၤတဲဝဲ တဲဝဲဘၣ်နီၤဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဒုးယဘၣ်ကိၣ်ဒံးဧါဒီး ယမ့ၢ်ကိၣ်ဒီး အအံၤအမ့ၢ်မၤသံဝဲအပုၢ်မုၣ်ဒီး တၢ်လၢထူလံၤဖဲကၢတလိၣ်ဒီး ယကဘၣ်န့ၢ်ဝဲဆိကမိၣ်လီၤဝဲန့ၣ် ဘျီဒ်သိးလၢအပုၢ်မုၣ်အီၤဒီးကသ့ၣ်ညါ ပုၢ်မုၣ်အီၤဒီး သီၣ်ထီၣ် ပှၤလဲၤလၢသံလၢပှဲၤဒီး သီၣ်ထီၣ်ထူလံၤဖဲကၢလီၤဒီး ဝဲလဲၤထီၣ်ဘူၣ်ထူဘါယွၤဝဲန့ၣ် လဲၤထီၣ်ဘါတၢ်လၢ ဖၠၣ်န့ၣ် လဲၤထီၣ်ဘါလၢဖၠၣ်န့ၣ် ကမျၢၢ်သီခါဘါတၢ်သီခါဟီတရၣ်သီခါ ထူကဖၣ်တၢ်ဝဲဒီးဝဲဘါဝဲတၢ်န့ၣ် ဘါဘါတၢ်လီၤဝါတၢ်ဝံၤလီၤသီခါတဲ တကးဒီးဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တတီၤဒီးတတီၤ တဂီၤတီၤဒီးတတီၤ သီခါဟ့ၣ်လီၤတၢ်ထူကဖၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် အံၤတကးမုၣ်ဖိ နကၠီမးတဲဝဲ ယကၠီန့ၣ် တၢ်တတီၤညါဟဲဝဲတချုးဘၣ်တဲဝဲ အိၣ်ဒီးမါလီၤဒီးဟဲဝဲတချုးလီၤ နကၠီန့ၣ်ကၠီန့ၣ်လီၤ တဲဝဲ တနီၣ်လၢကၠီနီၣ်လၢဖၠၣ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ နီၣ်တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါလၢၤဘၣ် နဲဒၣ်ဒီးဟဲလူၤအီၤတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါမ့ၢ်တုၤ ဖုသီခါကဟ့ၣ်တဲနဲၣ်နၤတရၣ်တဖျၢၣ် တဲဝဲ တၢ်ထူကဖၣ်တဖျၢၣ် တၢ်ထူကဖၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်လီၤဘၣ်သံလီၤဘၣ်ဆါလီၤဘၣ်ဖှီၣ်လီၤဘၣ်နး လီၤဘၣ်တၢ်ကီလီၤဘၣ်တၢ်ခဲန့ၣ် နကျီၢ်ထီၣ်အီၤ နကျီၢ်ထီၣ်သၢထံၣ်န့ၣ် အပူၤနၤလီၤတဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် ပမ့ၢ်တဲလၢဖုၣ်န့ၣ် ဘါတၢ်လၢဖၠၣ်ဘျီဝဲဒီး ဝဲက့ၤလီၤဝဲန့ၣ်, မ့ၢ်ဘၣ်က့ၤလီၤဝဲက့ၤ က့ၤလီၤလီၤ ဘ့ၣ်လီၤပာ်ဝဲထူလံၤဖဲကၢက့ၤပာ်ဝဲလၢအလီၢ်ကဲကဲကဲလီၤဒီး ဘျီန့ၣ် ပမ့ၢ်တဲဒီးဒ်သိးလၢ အမါဟီန့ၣ် ပှၤဝဲဆိကမိၣ်တၢ် ဆိကမိၣ်တၢ် ဆိကမိၣ်တၢ်ဝဲ ဝဲခိၣ်နူာ်ပိာ်ထီၣ်မညီန့ၣ်နၤ, ခိၣ်နူာ်ပိာ်ထီၣ်ဘျီဒ်သိးဒီး အဝၤန့ၣ် လဲၤတၢ်တဟဲက့ၤဒံးဘၣ်, ဒ်သိးဒီး ပုၢ်မုၣ်ဂၤခီ ဒီး လဲၤထီၣ်ဖၠၣ်ဟဲက့ၤလံ တဲဝဲဒၣ်နီၤ, ကၠီမ့ၢ်ဟဲက့ၤန့ၣ် တဲဘၣ်အီၤ သးကက့ၤဟးလၢသးမံၤပှၢ်ဟံၣ်နီၤ, နအိၣ်က့ၤဒီးကၠီဖဲအံၤ, သးဝဲသးကက့ၤအိၣ်က့ၤဒီး သးမံၤပှၢ်, ဒီးသးဒၢထီၣ်ယံာ်ယံာ်ဒီး သးမၤတၢ်တကဲလၢၤဘၣ်, သးပှၤမၢလီၤသးလၢ ဒီးမံၤပှၢ်လီၤက့ၤအိၣ်က့ၤဒီး သးမံၤပှၢ်, ဒီးတဲတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, နမ့ၢ်က့ၤအိၣ်နၤ ကၠီမ့ၢ်ဟဲက့ၤဒီး သးကတဲဘၣ်နကၠီယၤ ဘျီဒီးမုၢ်ဟါလီၤဒီး အကၠီဟဲက့ၤဝဲန့ၣ်, တမ့ၢ်လၢအကၠီဟဲက့ၤလီၤဒုး အကၠီမၤ န့ၣ်ဟဲ အဝၤဟဲက့ၤတုၤလီၤဒုး ဝဲတတဲလၢၤ တသီၣ်လၢၤဘၣ်, အိၣ်ဃဲ sorry အဝၤကၠီတၢ်ဒီး ဝဲတတဲလၢၤဘၣ်, အသွၤကၠီတၢ်မံၤမံၤဒီး ဝဲတတဲလၢၤဘၣ်. အဝဲတဲ ပှၤမုၣ်ပှၢ်ဧၢ, မ့ၢ်နဘၣ်ယဲၢ်မနုၤလဲၣ် တဲဝဲဒီး, ပအိၣ်တၢ်ဒီမါဝၤခံဂၤ, ဒီးနတတဲဘၣ်ယၤဘၣ်, နကတဲဘၣ်လၢမတၤတဂၤလဲၣ် တဲဝဲ, နမိၣ်သးမတၤဒုလဲၣ်, တၢ်ဆါအီၣ်နၤမနုၤလဲၣ် တဲဝဲ နတဲပျးဝဲ အဝဲတတဲဘၣ်, အိၣ်န့ၣ်လီၤ, အဝဲန့ၣ်ကၠီလီၤ, ကၠီ ကၠီ ကၠီ, တၢ်လၢပှၤဒီမါဝၤန့ၣ် အဲၣ်လီၤသးဒိၣ်ဧါတဒိၣ်ဧါန့ၣ် လၢပှၤပုၢ်မ့ၢ်ကမၤသံဝဲ ကွၢ်သးတူၢ်ဒံးဂၤ တခီလီၤဘၣ်နီၤ, တဲဝဲပှၤမုၣ်ပှၢ်ဧၢ, နတတဲယၤဘၣ် နလီၤကီမနုၤလဲၣ် တဲ နလီၤကီတၢ်ထူၣ် နလီၤကီတၢ်တီၤ နလီၤကီသံၣ် နလီၤကီဖီ, လၢနလီၤကီန့ၣ် နမ့ၢ်လီၤကီလၢဆၣ်အိၣ်လၢမူခိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယကလဲၤထီၣ်မၤန့ၢ်နၤဒ် ယထီၣ်မ့ၢ်သ့န့ၣ် တဲဝဲ အီၤ ဒ်သိးလၢအဝဲအမါန့ၣ်ကနၣ်အီၤဒီး အသးဝးဒုးတဲထီၣ်တထံၣ်ဒုး အတၢ်တဲလီၤခီၣ်လံမး, ဒ်သိးလၢသးမ့ၢ်မၢမၤသံအပုၢ်ဒံးဘၣ်ဒီး မၤသံဝဲသ့ၣ်သးကတိၤလီၤ တဲဝဲ, တဲဝဲဒၣ်တဒံးဘၣ်ဂၤဘၣ် ပှၤဖုပှၢ်, တၢ်တနံၤညါအံၤ မ့ၢ်သးသူၣ်သးသးန့ၣ် ဟဲအိၣ်ထီၣ်သးန့ၣ် ဟဲလိၣ်ဟဲဖးထီၣ်သးကလဲၣ် မ့ၢ်န့ၣ် သးတယာ်တဘၣ်ဘၣ် တဲဝဲ ဟဲကဲထီၣ်သးလၢသးကံၢ်ပူၤဘိပူၤ လၢသးသးကိးပူၤန့ၣ် ဟဲထီၣ်သးန့ၣ်, ဟဲထီၣ်သးတၢ်ကဲထီၣ်သးန့ၣ်, သးမ့ၢ်တဲသးနၤဒုးမး နကမၤစၢၤသးကသ့ဧါ, ဒီး သ့ၣ်ညါ ပှၤမုၣ်ပှၢ်တဲ သ့တသ့ဒုးနတဲပျးအီၤမး သးကမၤစၢၤတၢ်, တသ့ဘၣ်နာ်က့ သးကမၤတုၤလၢအသ့လီၤ တဲဝဲ တဘျီန့ၣ် တဲဝဲပှၤ, အအံၤယကတဲ ယနၤယိယိလီၤ တဲဝဲ, ဒ်သိးဒီးနပုၢ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် မ့ၢ်နအဲၣ်အီၤဒိၣ် မ့ၢ်နအဲၣ်နမါကဒိၣ်လဲၣ် တဲဝဲ, နတဲပျးအီၤသးဒ် ပှၤတဘျီန့ၣ် ဝဲကနၣ်ထံယတၢ်ရီလၢဒီး, ဝဲမ့ၢ်တဲလၢအဲၣ်အမါဒိၣ်, ဒီးယပုၢ်ဃီဒီးယအဲၣ်ဒိၣ်က့, ယမ့ၢ်တဲလၢယအဲၣ်ယပုၢ်ဒိၣ် ယမါမ့ၢ်ထးကနၣ်ယၤဒီး ယမၤတၢ်တဘၣ်ဘၣ်, ယမ့ၢ်အဲၣ်လၢယမါဒိၣ်ဒီး ယပုၢ်မ့ၢ်ဟးဒီး ယအိၣ်ဘၣ်ဒီး ယမၤဒံးဝဲဆိကမိၣ်အီၤ အဝဲတဲဆၢမ့ၢ်ဘၣ် ပှၤမုၢ်ပှၢ်သးအဲၣ်နၤဒုးဒိၣ်ဝဲဒီးတဲဝဲ, တမ့ၢ်ကန့ၣ် နအဲၣ်ယၤမ့ၢ်ဒိၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢနပုၢ်တဂၤန့ၣ် နလဲၤမၤသံကွံာ်အီၤထံဘၣ်န့ၣ်, အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် အဝၤန့ၣ်ဒုး မ့ၢ်လဲၤမၤသံဝဲအပုၢ်ဒုး, အဝဲကန့ၢ်ဝဲ, သးကန့ၢ်ဝဲ ထူလံၤဖဲကၢ ပသ့ၣ်နၢ်ဒ့ကျါန့ၣ်ဒီး အဝဲကဟံးန့ၢ်ဝဲအီၤန့ၣ်, သးကန့ၢ်ဘၣ်, တၢ်ဝဲသူၣ်လီသးကွံဝဲဒၣ်ဂၤ ပုၢ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် အတၢ်ထူးတၢ်တီၤန့ၣ် ပှၤတဃဲးယဲၢ်လီၤဘၣ်ဒီး, ဖးလီၤကီယၤ တၢ်လီၤဝဲတၢ်တအိၣ်နီတမံၤယၤန့ၣ်ဒီး ဝဲထံၣ်ဖုးထံၣ်ဖျီဒီး သူၣ်လီသးကွံဝဲဒၣ်ဒီး အါကဲ ဘျီန့ၣ် နမၤမးတမၤဘၣ်လဲၣ် အဝဲတဲအဝၤ, ပှၤတဲဝဲ, မ့ၢ်ဘၣ် ပှၤမုၣ်ပှၢ်, နမၢယၤဒီးယဘၣ်မၤလီၤ တဲ ယတမၤဘၣ်ဒီးယအိၣ်တသ့ဘၣ် တဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် ဝဲမၢလီၤဝဲဒၣ်ပုၢ်လံ, မၢလီၤဝဲဒၣ်ပုၢ်လီၤဒီး ပုၢ်ဟးက့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပုၢ်လၢ, တုၤမ့ၢ်လၢပုၢ်ဟးက့ၤတုၤလီၤ တမ့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲက့ၤက့ၤ, လၢညါခါန့ၣ် မိၢ်ဒီးပၢ်န့ၣ် အကမၢ်အိၣ်တလိၣ်ဝဲ တဲဝဲ, မၢပလဲၤဃ့က့ၤ ယမ့ၢ်လဲၤတဂၤဒီး ခဲကီၢ်ဒီး န့ၢ်အါန့ၢ်စှၤ နတနာ်အီၣ်ယၤဘၣ်ဘၣ်ကီၢ်, အၢ တလိၣ်ဘၣ် ကၠီတဲဝဲ, နၤန့ၣ် နလဲၤဃ့မ့ၢ်န့ၢ်ဒီး ဒ်သိးဒီးယန့ၢ်လီၤ ယမ့ၢ်န့ၢ်ဒ်သိးဒီး ကၠီန့ၢ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်, မိၢ်တဲပှၤလၢညါန့ၣ်, ကၠီမ့ၢ်တဲဒီး ပုၢ်ကနၣ် ပုၢ်မ့ၢ်တဲဒီး ကၠီကနၣ်ယၤ တဲဝဲ. အၢ ဒီးတဲ မိၢ်မၢလီၤနၤကၠီန့ၣ်ဒီး ကၠီတဲနၤဒီး ကနၣ်ဒီး တဲဝဲ, ပလဲၤခံဂၤ, ပလဲၤဃ့က့ၤ မိၢ်ကမၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်ဟ့ၣ်မိၢ်စ့အိၣ်တလိၣ် တဲဝဲဒၣ်, ပှၤဘၣ်ဟ့ၣ်မိၢ်စ့ပၢ်စ့အိၣ်တလိၣ်န့ၣ်, ကၠီလဲၤတဂၤဒီး ပှၤမ့ၢ်တီၢ်သံကၠီဒီး နကထံၣ်ဘၣ်ကၠီလိၤဝဲလဲၣ်, အဝဲကနၣ်ဒီးမ့ၢ်က့ၤ တဲဝဲ ကၠီဧၢ တၢ်အံၤယလဲၤဘၣ် ကဲဒ်လဲၣ် တဲဝဲ, တၢ်ယဒၢထီၣ်ဒီးပှၤထီၣ်လံ, အၢ ဒီးတဲဝဲ က့ၤမုၣ်ဧၢ နလဲၤမ့ၢ်တကဲန့ၣ် ဘၣ်နာ်က့ၤဒီး ကၠီကလဲၤဒိးယနၤလၢလ့ၣ်မး တဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် ဝဲဒိးထီၣ်ယူၤဝဲအပုၢ်လ့ၣ်န့ၣ်, ဘိၣ်ထီၣ်နမ့ၢ်ဘိၣ်ထံဘိၣ်လွဲၢ်, ဝဲဒၣ်ခံဂၤန့ၣ်, ဒီးပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် တုၤမ့ၢ်ဒိးထီၣ်လ့ၣ်ဘျီဒုး ပှၤအဝဲန့ၣ်ဒုး အသးတအိၣ်လၢအပုၢ်လၢၤဘၣ်နၤ, အပုၢ်တဲအီၤနာ်က့ၤ, အပုၢ်န့ၣ်တဆိကမိၣ်ဝဲနီၢ်ကၠိယဲၢ်ဘၣ်, ဆိကမိၣ်လၢဝဲလဲၣ်, ဒ်သိးဒီးအကၠီတဲအီၤန့ၣ် ဝဲတနၢ်ဟူဝဲနီတဘျီဒီးလၢ အမိၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်ဟ့ၣ်အစ့န့ၣ် ဝဲတဲအတၢ်ကၠီဒုးအီၣ်လံၣ်အီၤတၢ်လီၤမး, အကၠီလံၣ်လံၣ်သု ဝဲလၢန့ၣ်ဝဲဒိးလံၣ်လဲၣ် ဝဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်လဲၤလဲၤလဲၤပှၢ်, အဝဲဒိးပှၢ်လံ, တၢ်ဘၣ်ဝဲဖိဆံးကအိၣ်တလါန့ၣ် ဘၣ်ဒီး တုၤမ့ၢ်လၢဖိဆံးကအိၣ်တလါန့ၣ်ဘျီဒုး ပှၤတဝဲန့ၣ် ဒီးနီၢ်ကံၣ်လံၣ် ကြၢးကြၢးမး နီၢ်ကံၣ်လံၣ် နီၢ်ကံၣ်လံၣ်မး နီၢ်ကံၣ်လံၣ်, ပှၤကၠီကၠီတဲဝဲ မၤဝဲဘဲးတၢ်လၢယခီဒီး ပဒီပှၢ်ထီၣ်လံခဲကီး, ပဖိဆံးမ့ၢ်အိၣ်လၢကျဲဆၢၣ်ပူၤတီၤဒီး ပမၤတဘၣ်ဘၣ် တဲဝဲ. အဝဲလဲၤမ့ၢ်ချ့ဒီးတုၤချ့ဝဲ တဲဝဲ, ပုၢ်ဒါ, ပလဲၤမ့ၢ်ချ့တုၤချ့လၢပကဟဲက့ၤဒံး တဲဝဲ, ဒီးဝဲကနၣ်ဒီးကၠီတဲန့ၣ် မ့ၢ်လဲၤမ့ၢ်ချ့ဒီးတုၤချ့ ဒ်သိးလၢ ကၠီန့ၣ် ဒိးထီၣ်ဝဲလ့ၣ်လၢ ပှၢ်ပူၤန့ၣ်, ဒိးထီၣ်လ့ၣ်လၢပှၢ်ပူၤန့ၣ် ကွၢ်လၢပှၤလီၢ်ပှၤကျဲတအိၣ်လၢၤန့ၣ် အဝဲကိးလီၤဝဲဒၣ်အပုၢ် ကိးလီၤဝဲဒၣ်အပုၢ် ကံၣ်လီၤ တဲဝဲ, အပုၢ်တဲအီၤ, ကၠီလီၤကၠီ တုၤလံဧါ, တတုၤဘၣ် တဲဝဲ, တဘျီညါယကမၤသံက့ၤနၤလီၤ တဲဝဲ, နအိၣ်န့ၣ်ယၤန့ၣ် ဘၣ်ယၤတမုာ်ဘၣ် တဲဝဲ, အိၣ်ဒီးတဲဝဲ ကၠီကၠီဧၢ, မိၢ်ကသံဒီးမိၢ်မၢလီၤပှၤ, ပၢ်ကသံဒီးပၢ်မၢလီၤပှၤ, အနဲန့ၣ် နသူၣ်လိၣ်မဲထီၣ် နသးမဲထီၣ် နသူၣ်မဲထီၣ်ကလဲၣ်, နတၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမးမ့ၢ်အိၣ်ဒ်လဲၣ် တဲဝဲ. အၢ သးကနၣ်တဟူဘၣ် သးကနၣ်တသ့ဘၣ် တဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် ဝဲတီဝဲပုၢ်ခိၣ်ဒဲဝဲပုၢ်မဲာ်ထူထဲးယီၢ်, အမဲာ်သၣ်ထူယၤထဲးပျၢ်ယီၢ်ပျၢ်ဒဲပျၢ်, ဘှါပျၢ်, အပုၢ်န့ၣ် ဟီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ဝဲလၢအခိၣ်လီၤရၣ်နၢ်လီၤရၣ် ပုၢ်ဝဲထုးတဆံ ထုးတဆံအီၤ, အဝဲဒဲပျၢ်ယီၢ်ပျၢ်ထဲးပျၢ်, အဝဲရံမုၣ်ရံကွံာ်တကဒါဒါ ခံကဒါဒါ ဟိးထီၣ်ဒီးမဲာ်ထံမဲာ်ကၠီ, ဃ့ဝံသးစူၤအကၠီန့ၣ် ဘါလီၤအကၠီန့ၣ် အကၠီတဲဘါယၤတဂ့ၤ နဆိကမိၣ်သီခါမ့ၢ်ဘၣ်, ယၤအံၤ ဒီးဒဲဘံၣ်ထီၣ်စုဒီး ဝဲထဲးဒီးရ့ဒီး လၢချၢန့ၣ် ဘျီန့ၣ် အဝဲထဲးအီၤဒီးဝဲရ့လၢချၢလီၤ, အ့ၣ်အ့ၣ် တဲဝဲ, ဝဲမူညီတပျၢ်ဒီး အဝဲမူလီၤဝဲနီၢ်သးအံၤ ကၠီကၠီ တဲဝဲဒၣ်, မၤလီၢ်လၢသးတဂ့ၤ အံၤ အိၣ်မတၤတပျၢ်ဧိၤ တဲဝဲဒၣ်, ဘၣ်ဒီးနဖိဒိၣ်ဒီးကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်, သးမ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤလၢသွံၣ်လၢသွ့န့ၣ် တဂ့ၤဘၣ်လၢနမဲာ်ညါအံၤ တဲဝဲ, နကြီကဒၢသးတစဲးဖိ, နကြီကဒၢသးတစဲးဖိမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် သးမ့ၢ်ဘၣ်သံန့ၣ် သးကသံဒၣ်ဝဲတဲဝဲ တုၤလၢနဖိဒိၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် မ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်နုၢ်ထံတကွံာ်ခံကွံာ်လီၤန့ၣ် မ့ၢ်မၤသံနာ်က့ၤတၢ်သးမုာ်လီၤ မ့ၢ်မၤသံသးန့ၣ် တဘျီန့ၣ် ပှၤ အဝဲဒၣ်တကနၣ်ဘၣ် ဝဲန့ၣ်အထါအံၤထိတခါပၢၢ် ယီၤ အ့ တဲဝဲကၠီဧၢ, နဖိဒိၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤ, တၢ်လဲၤအိၣ်ကဒၢသးလၢဒ့, ခဲကီးတၢ်မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤသးဖိဒီး နကထံၣ်လၢနမဲာ်ဒီးတဃံတလၤဘၣ်, တဲဝဲ, တၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤသးဖိမ့ၢ်ဝံၤဘျီန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်မၤသံသးဒီး နကမၤသံသ့သ့ လီၤ တဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် အဝဲတကနၣ်ဘၣ် ထူတ့ခးပၢၢ်ယီၤ ထူတ့ခးပၢၢ်ယီၤဒီး ပှၤကဂီၤထီၣ်အပုၢ်ခိၣ်သၣ်ဃ့န့ၣ်, ဝဲထုးထီၣ်ဃဲၤဝါဟးကလါ, ဒီးကကျီလီၤဝဲဒၣ် အပုၢ်န့ၣ် ဒ်သိးဒီး အပုၢ်န့ၣ် နီၢ်သးဂ့ၤဂ့ၤတဂ့ၤဂ့ၤဒီး ဒ်သိးလၢ အဝဲလဲၤမၤဘူၣ်လၢဖၠါန့ၣ် သီခါတဲအီၤ, တၢ်ထူဖး လၢနမ့ၢ်လီၤဘၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ဖှီၣ်တၢ်နးန့ၣ်, နရိးထီၣ်အီၤသၢထံၣ်လီၤန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ဖှီၣ်တၢ်နးန့ၣ် အပူၤဖျဲးနၤလီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲနီၣ်ထီၣ်ဘၣ်ယၤန့ၣ်ဒီး ပှၤတၢ်တဘျီညါခဲဒံးဘၣ်ဒီး သးကလီၤဘၣ်သံလီၤဘၣ်ဆါတပှၢ်တၢၢ်လီၤ. သးကၠီဂၤဒီး သးတဲနာ်က့ၤဖဲလဲၣ်တဲဒီးတန့ၢ်ဘၣ် တဃဲၤကနၣ်ဝါဝါဒီး သးကွၢ်န့ၣ် သးကွၢ်ဘၣ်ဘူၣ်လဲၣ်, တဘျီညါသးကၠီဂၤဒီး ကမၤသံသးနီၢ်ကီၢ်လီၤ. ဘျီန့ၣ် အဝဲရိးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ထူဖးဖျၢၣ်န့ၣ် သၢထံၣ်လီၤ. အဝဲသးဒူၣ်သးဒူၣ်ပျးဝဲခံသၢထံၣ်လီၤန့ၣ်, အကၠီကကျီန့ၣ်, ဒ်သိးဒီ းဝဲရိးထီၣ်တၢ်ထူဖးဖျၢၣ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီး တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤဘၣ်လၢ ကစၢ်မ့ၢ်အသးယဲန့ၣ် ကစၢ်မ့ၢ်, တၢ်ကိၢ်ဘၣ်လၢကစၢ်မ့ၢ်သးလီၤဒီး ကစၢ်မ့ၢ်န့ၣ် ဒ်သိးဟဲဝဲကွၢ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ ဟီၣ်ခိၣ်ချၢန့ၣ်, ကွၢ်လီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢဒီး ဝဲထံၣ်ဝဲလၢ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤဒီး အဲၣ်ဂၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤဒီး အပုၢ်ဂၤဒီးဖိကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဒီး အဝဲဂၤဒီးကဂီၤပုၢ်ခိၣ်ဒဲပုၢ်မၢထုးထီၣ်ဃဲၤဒီးကကျီသံဝဲလီၤ. တၢ်အံၤဒုးသးမ့ၢ်တတိဖျဲးဘၣ်ဒုး, သးသ့ၣ်ညါသးနၢ်ဟူသးထံၣ်လံလၢ သးမ့ၢ်တတိဖျဲးဘၣ်ဒုး တဂ့ၤန့ၢ်လၢသးဂီၢ်ဘၣ်. ဘျီန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢဝဲထံၣ်အီၤလီၤလၢကစၢ်မ့ၢ်န့ၣ် ဝဲလိၣ်လီၤသးလၢ တၢ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် အပုၢ်တဂၤန့ၣ်အဝၤန့ၣ် ဝဲလိၣ်သးလၢအပုၢ်တဂၤန့ၣ်အဝၤလီၤန့ၣ် လိၣ်လီၤသး, ဝဲဒ်သိးလၢတထံၣ်ဘၣ်န့ၣ် လဲၤကိးဟဲလၢတၢ်ဃၢၤ, ဒ်သိးကိးဟဲလၢတၢ်ဃၢၤလီၤဒီး ဒ်သိးအကၠီတဂၤန့ၣ် ကကျီဝဲပုၢ်ဒီး ကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်ဒီး အ့ဒီးတၢ်အံၤ ယပုၢ်ဝၤမုၢ်နၤကထံၣ်ဘၣ်ကီးယၤ အဝဲကျီဝဲဒီးကျီဝဲဒီး ဘၣ်ညီခိၣ်သၣ်က့ၤဆူၣ်န့ၣ်, ဒီးဝဲပျံၤဝဲကၠီကကျီကရီပီပာ်ဝဲညီန့ၣ် ဝဲကျီဝဲဘၣ်ခိၣ်သၣ်က့ၤဆူၣ်ဒီး ထီထီတဲာ်ဝဲဒီးခိၣ်သၣ်က့ၤဆူၣ်န့ၣ် တၢ်တဘၣ်ကွၢ်ဘိဒီး ဘၣ်ခိၣ်သၣ်က့ၤဆူၣ်ဒီး ခိၣ်သၣ်က့ၤဆူၣ် လီၤတဲာ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးဒီး အကၠီဃီဒီးကျီဝံၤလီၤန့ၣ် အကၠီန့ၣ်က့ၤ တဲဝဲလၢအပုၢ်ဝၤကထံၣ်အီၤဒီး န့ၣ်ဃီန့ၣ် အပုၢ်ဝၤမ့ၢ်ဘၣ်နီၤ ကစၢ်မ့ၢ်လိၣ်လီၤသးလၢ အပုၢ်တဂၤန့ၣ်အဝၤ ဘျီန့ၣ်သိးဒီးအပုၢ်တဂၤန့ၣ် အဖိအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ်, တုၤဝဲအဖိအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဘျီန့ၣ် အဖိန့ၣ်ပိာ်ခွါန့ၣ်နီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢအဖိအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဘျီန့ၣ် ကစၢ်မ့ၢ်ကွၢ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်အံၤဒုး ယမ့ၢ်တပြဲးကူၣ်ဘၣ်ဒုး တဂ့ၤဘၣ်. ဘျီန့ၣ် ကစၢ်မ့ၢ်န့ၣ် ကိးလီၤဝဲဒၣ်အပျဲၢ်မုၣ်, ကိးလီၤဝဲဒၣ်အပျဲၢ်မုၣ်ဒီးမၤသ့ဃၢၤသ့ ဆှါန့ၢ်အီၤမူမူနီၢ်နီၢ်ဒီး တၢ် အိၣ်လီၤဒီးဟီၣ်ခိၣ်ဒီးကပ့ၤမတၤ ဒုးလုၢ်ဝဲဒီးအဖိသၣ်ထံဘိၣ်ဘံထီၣ်မူမူနီၢ်နီၢ်ဒီးအမိၢ်န့ၣ် ဒုးလုၢ်ကလဲၤဝဲမူမူနီၢ်နီၢ်ဒ်သိးက့ၤပာ်လီၤဝဲလၢ ကျဲဃၢၤန့ၣ်, ဒ်သိးလၢအဝၤန့ၣ် မ့ၢ်ကလဲၤမၤ လဲၤကူၣ်လဲၤကၢ်တၢ်ဟဲက့ၤကျဲဃၢၤန့ၣ် လၢတ့မၤတၢ်တရီၢ်ဖိတဖျၢၣ်, တၢ်အိၣ်ဘှံးလီၢ်တရီၢ်ဖိတဖျၢၣ် အဝဲပာ်တန့ၢ်ဝဲလၢ အဖိ ဒ်သိးတၢ်မုၣ်ပှၢ်တဂၤန့ၣ် ဒီးအဖိခွါတဂၤ, အဝဲပာ်ထီၣ်ဝဲဖဲကျဲဃၢၤန့ၣ် ဒီးတရီၢ်တဖျၢၣ်, တၢ်အိၣ်ဘှံးလီၢ်မး, ပာ်န့ၢ်ဝဲဒီးထံဖိနိဖိမတၤမူမူနီၢ်နီၢ် ဟဲ ပှၤန့ၣ်ဒီးထံဖိနိဖိဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ် ဒ်သိးဒီးတၢ်မုၢ်ဂၤန့ၣ် ပှၤထုးတဆံထုးတဆံ ပှၤမၤဒီးပှၤခးပၢၤအီၤရၤလီၤန့ၣ် ဒ်သိးဒီးဝဲဒီးခိၣ်မူခါမူ ခိၣ်မူယူၤနၢ်မူယူၤ ဝဲတနီၢ်သးဘၣ်. ပှၤဒုးလုၢ်အဖိထံနာ်က့ၤ ဝဲတနီၢ်သးဘၣ်. ဘျီန့ၣ်ဒ်သိးလၢကယါမ့ၢ်န့ၣ် အဝဲမၢဝဲအပျဲၢ်လဲၤကၠီလၢတၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်ပူၤန့ၣ် ဒီးတၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်လၢန့ၣ်ခုၣ်ယုၢ် ပာ်န့ၢ်ဒီးထံချီမံဒီးထံဖိနိဖိတၢ်အီၣ်တၢ်အီလၢလၢပှဲၤပှဲၤ ဒ်သိးလၢတၢ်မုၢ်ပှၢ်ဂၤန့ၣ် အဝၤလဲၤတၢ်မ့ၢ်ဟဲက့ၤန့ၣ် ဟဲက့ၤကဘၣ်ကျဲဖဲဒီးကထံၣ်တိၢ်နီၣ်ကဒၣ်ဝဲဒီး အမါမး ပှၤဆိကမိၣ်ယါန့ၣ် တုၤဖဲန့ၣ်တဘျီန့ၣ် အဝၤန့ၣ် ပှၤဘၣ်ဒီးကူၣ်ဒၣ်ဒီးနံၤအါအသီအါထီၣ်လံက့ၤ ဘၣ်လၢဟဲက့ၤထီၣ်ယဲၢ်လံက့ၤလီၤ. ပှၤဒ်သိးလၢတၢ်မုၢ်ပှၢ်တဂၤန့ၣ် ဝဲနီၣ်လီၤသး, ဝဲနီၣ်လီၤသးအီၤ, အိၣ်ဒီးယဖိ, ဘၣ်ယၤယဟဲခီၣ်ထံးခါဒီးလၢ ပှၢ်မုၢ်သီထိပူၤ, ခါအံၤဒ်ဘၣ်ဒီးယအိၣ်ဒီးလၢ တၢ်လီၢ်တလီၢ်အပူၤမုာ်မုာ်ယဲၢ်ယဲၢ်မးဒီး, ဘၣ်ဒီးယကၠီဟဲပာ်ယၤ, ဆိကမိၣ်ဝဲ ဘၣ်ဒီးယကၠီန့ၣ် အကမၤသံယၤဒီးတဲဝဲလၢမၤသံယၤဝဲဒီးမၤသံယၤသးတတိၢ်ဘၣ်ဃီ, ဒီးယဖိဆံးအိၣ်ဘျီ ဒီးကဟဲ သ့ကၠီသ့ဆံန့ၢ်ယၤဝံၤ ဒီးဘၣ်ဒီးကဟဲပာ်ယၤလံ, ဒီးတၢ်တဲအီၤန့ၢ်မး တၢ်လီၢ်လိၣ်မုာ်မုာ်နီၢ်နီၢ်မး ကွၢ်လီၤတၢ် ဖဲတၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်ခီၣ်ထံးဒီးအိၣ်ဝဲဒီးကျဲဖိတဘိ, ကျဲဖိတဘိန့ၣ် ဒ်သိးဒီးပှၤလဲလိာ်မးမး အိၣ်ဝဲဒီး ကျဲဖိတဘိဒီး ဖဲတၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်ခီၣ်ထံးန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးထံအီဒၢဒီးထံဒဲးနုာ်ဒီး တၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်မးမုာ်မုာ်နီၢ်နီၢ်ညါခဲန့ၣ် တယံာ်တမီၢ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲဒီးလၢအဝၤတကပၤန့ၣ်ဟးက့ၤလံ, တမ့ၢ်လၢအဝၤ ဟးက့ၤလံဒီး ဟးက့ၤဝဲဒီးပျဲၢ်တဘီၣ်တဂၤခံဂၤအံၤ ဒီးတမူတကိးအိၣ်ဒီးတဂၤခံဂၤ ဟဲက့ၤတုၤဒီး ဟဲက့ၤတုၤလၢ တၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်လၢအိၣ်မးဒီးထံဒဲးနုာ်ဒီး တၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်တၢ်ခုၣ်ယုၢ်လၢ်, ကျဲတဘိဒီး ယဟဲသခိၣ်ဒီး ယဘၣ်ထံၣ်လဲၣ် ဘၣ်ဃးလၢတၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်တလိၣ်အံၤ အိၣ်မးဒီးထံဒဲးနုာ်တၢ်မူ မိၢ်နီၢ်နီၢ်တၢ်ခုၣ်မးယုၢ်လၢ်တၢ်တလိၣ် အံၤ ကွၢ်တၢ်လိၣ်ဒ်သိးလၢ ပှၤတ့ထီၣ်ဒဲဖိတဖျၢၣ်, ဒ်သိးလၢအမါန့ၣ် အဝဲနီၣ်လီၤသးမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်လီၤ ဝဲဒုးအီနုၢ်ဖိမၤမံဝဲဖိရဲၣ်ရဲၣ်, တမ့ၢ်လၢမၤမံဖိလီၤဒီး ဝဲကနၣ်ဝဲကလဲၣ်နီၤ, ပှၤမၤထါတဂၤမၤမံဂၤဖိတဂၤ လီၤဂာ်မးလၢယမါကလုၢ်လဲၣ်, ဝဲကနၣ်ဝဲဒၣ် အၢၣ်နၤ, တၢ်ယမ့ၢ်တဲလၢယမါဒီး ယမါဒီးဟဲအိၣ်လၢတမ့ၢ်ပျၢ်လဲၣ်နၤ, ဘျီန့ၣ်ဝဲအိၣ်ဘှံးဒီးတမူတကိးတဂၤခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ဘှံးအီၣ်တ့ၢ်အီၣ်န့ၣ် အိၣ်ဘှံးသုသးရဲၣ်ရဲၣ် အမါခီဒီး မၤအီၣ်ဒီးထါမၤမံအဖိန့ၣ်ဃဲ ကဲဝဲကနၣ်ဝဲအလီၤဂာ်သးမါန့ၣ်, အါ, မ့ၢ်ဂ့ၤတမ့ၢ်ဂ့ၤ သးကလဲၤကွၢ်စူၣ်ဝဲဒၣ် ဧါ ဘျီန့ၣ်အဝဲလဲၤကွၢ်စူၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး, အ့ဒီးသးမါန့ၣ်လီၤဂာ်တဂၤဃီဒီးနၤ, မ့ၢ်တၢ်လိၣ်တၢ်ဖးထီၣ်သးဃီဧါ, တၢ်မၤကဒါသးဘဲဝဲဒ်လဲၣ်နီၤ, အဝဲဆိကမိၣ်လီၤသး အါ, လဲၤဘၣ်ဘူၣ်ယလဲၣ်နၤ မ့ၢ်မ့ၢ်ဧါတမ့ၢ် ဧါ, ဒ်သိးလၢအမါန့ၣ် အဝဲလဲၤမဲာ်လဲၤဝီဝဲဒ်သိးလၢ အဝၤဟဲထီၣ်ကွၢ်စူၣ်ဝဲန့ၣ် ဝဲကွၢ်လီၤဂာ်ဒ်သိးလၢအဝၤဒီး ဝဲဟိးထီၣ်ကွၢ်စူၣ်ဝဲ, အ့ဒီး လီၤဂာ်မၤသးဝၤ, အမါအဝၤဟီဒီး ကွၢ်စူၣ်ကွၢ်ဃီဒီး အ့ဒီး သးမါအဲၣ်နၤ, မါအဲၣ်ဝၤအဲၣ်ဒီး ဝဲလဲၤကီးကွၢ်တုၤဝဲဒၣ်န့ၣ်, အ့ဒီးလဲၤကီးကွၢ်တၢ်အမါ အဝဲကီးကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်အဝၤ ဒီးဖီၣ်ဟုၣ်ဖီၣ်လၢာ်ဝဲလီၤသး, အဲၣ်ဒိး လီၤသးခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ပှၤဖုပှၢ်ဧၢ နလဲၤတၢ်လီၢ်ခံန့ၣ် တၢ်လီၤဘၣ်ကီလီၤဘၣ်ခဲ, ဒီးယလီၤတဲဝဲမုၢ်လီၤဘၣ်ကီလီၤဘၣ်ခဲန့ၣ် နတဲပၠးဒ်ဘၣ်မနုၤလီၤ, နလီၤဘၣ်ကီလီၤဘၣ်ခဲ နဟဲအိၣ်လၢယမတၤဂၤတ့ထီၣ်န့ၢ်နတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလီၤ, သ့ၣ်ညါဘၣ်တဲဝဲ, လၢနလဲၤတၢ်ပိာ်ပူၤကွံာ်အလီၢ်ခံန့ၣ်, တၢ်တလါခံလါတၢ်တနံၣ်န့ၣ်တဲဝဲ, တၢ်တနံၣ်ခံနံၣ်န့ၣ် သးကၠီန့ၣ် တၢ်အီၣ်လံၣ်န့ၢ်ဝဲသးလၢ တဲဝဲဒၣ်သးမိၢ်ဒီးသးပၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်ဟ့ၣ်အီၤစ့အိၣ်တလိၣ်, ကွဲးဝဲဒၣ်သးလဲၤဃ့န့ၣ်, တၢ်တဲအီၤလဲၤတဂၤန့ၣ်, တဲဝဲသးမ့ၢ်လဲၤတဂၤဒီး ပှၤကမၤသံဘၣ်သး, ကမ့ၢ်မၤသံသးန့ၣ် နတထံၣ်ဘၣ်သးလၢၤဘၣ်, သးဆိကမိၣ်ဒီးမ့ၢ်နီၢ်က့ၤ, မ့ၢ်လဲၤခံဂၤဒီး ပှၤမၤသံအီၤတဘူၣ်ဘၣ်. လၢညါခါန့ၣ် သးမိၢ်ဒီးသးပၢ်န့ၣ် တချုးလၢအသံဒံးဘၣ်န့ၣ် အမၢလီၤ သးကၠီန့ၣ်သးမုၢ်နီၤ, သုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤလီၤ. နဝဲၢ်မ့ၢ်တဲဒီး နဘၣ်ကနၣ်, တဲသး နမ့ၢ်တဲဒီး နဝဲၢ်ဘၣ်ကနၣ်ဒီး သးကၠီန့ၣ် ဒုၣ်လီၤမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်, ဒီးသးဝဲန့ၣ် သးဒုၣ်လီၤမိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်ဒီး လၢသးကၠီန့ၣ် န့ၢ်ထီၣ်အမါလီၤန့ၣ် အသးယၤလဲၣ် သးသ့ၣ်ညါဘၣ်. တၢ်တတီဒီးသ့ၣ်စးတယၤဘၣ်, တဲဝဲသးဝဲန့ၣ် တၢ်တတီဒီးသးသ့ၣ်တစးတယၤ. ဘျီန့ၣ်ပှၢ် အဝဲတဲတဲဝဲ, ထံၣ်နီၤတဲတဲဝဲဒၣ်ဒီးဝၤခံဂၤန့ၣ် တဲတဲပှၢ်, တဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဒီးတမ့ၢ်ဘၣ် သးကၠီန့ၣ် တၢ်ကကျီသံသး, တၢ်တဲအီၤသးဖိအိၣ်လီၤမၤသး သးနီၢ်သးဂ့ၤဂ့ၤတဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်န့ၣ် သးနီၢ်သးတဂ့ၤဂ့ၤတဂ့ၤဂ့ၤန့ၣ် တၢ်ကျီဝဲသးန့ၣ်, တၢ် ကျီသးဘျီ မ့ၢ်တသံဧါ မ့ၢ်တသံဧါ, တချုးကျီသးဒံးဘၣ်န့ၣ် သးနီၣ်ဘၣ်လၢ တၢ်လဲၤလၢဖၠၣ်န့ၣ် ဖုသီခါဟ့ၣ်လီၤသး တၢ်ကတိၤသၢဖျၢၣ်ဒီး တၢ်ဟီသရၣ်သၢဖျၢၣ်, သရၣ်သၢဖျၢၣ်န့ၣ် နတိၢ်မ့ၢ်န့ၢ်န့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲမ့ၢ်လီၤဘၣ်နၤန့ၣ် နပူၤဖျဲးဒီးဒုၣ်ဒါတၢ်စုၣ်တၢ်ပျၢ်တၢ်အၢတၢ်သီခဲလၢာ်လီၤ တဲဝဲ. နလီၤဘၣ်သံနာ်က့န့ၣ် နတသံဘၣ်ဘၣ် တဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် သးရိးထီၣ်ဝံၤဘျီ သးဆိကမိၣ်လၢသးကသံဒီးတၢ်ဒီး သးရိးထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ထုကဖၣ်သၢဖျၢၣ်န့ၣ်, သၢထံၣ်ဘျီဒီး တၢ်တဲအီၤတဘျီညါသ့ၣ်ညါဘၣ် သးနီၢ်သးဂ့ၤဂ့ၤတဂ့ၤဂ့ၤလီၤ, မ့ၢ်ဘၣ်သံဒီးသံလီၤ. ဒ်သိးဒီး တၢ်သးတၢ်ဆိကမိၣ်မ့ၢ်တကမၣ်ဘၣ်ဒီးဘၣ်ဒီး သးရိးထီၣ်တၢ်ဝူတၢ်ပီဝံၤန့ၣ်, တၢ်ဝူတၢ်ပီဝံၤလၢတၢ်ထုကဖၣ်သၢဖျၢၣ်ဝံၤန့ၣ်, မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ထံတၢ်တီကစၢ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီး မ့ၢ်နၢ်ဟူဝဲဒီး တၢ်ကဟဲကွၢ်ထွဲက့ၤသးလီၤ သးဆိကမိၣ်ဒီး, မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢသးကၠီဒီး တၢ်ကကွၢ်ထွဲသးဒ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်, တၢ်ထူတံၢ်သး တၢ်ခးပၢၢ်သး တၢ်ယီၢ်သး သးပရိးထိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဒုညါဒီးတဲဝဲ. ဘျီန့ၣ် ဝဲတဲဝဲ, အံၤ ပကမၤယါလီၤ ပမုၢ်ပှၢ်, ပကက့ၤလၢနကၠီအိၣ်ဒံးဧါ, ပှၢ်က့ၤလၢၤ တဲဝဲက့ၤ, အိၣ်ဖဲ နမိၢ်န့ၣ်ကဲလံ တဲဝဲ. တဘျီန့ၣ် ပျၢ်လီၤထီၣ်လီၢ်ခံ ဒီမါဝၤခံဂၤန့ၣ်ဒီး ပဝဲပုၢ်ဒီးအဖိ အမါဒီးသ့ၣ်ဘီၣ်ထံဘီၣ်ဒံးဟးဝဲ ကယီယီ ကယီယီ. ဒီးပှၤသကိးတဂၤခံဂၤက့ၤဃီၤဝဲဒီးအမါန့ၣ် ကယီကယီ ကယီယီလီၤ. ပမ့ၢ်တဲလၢဖုၣ်န့ၣ် က့ၤတုၤညီလၢအမံၤပှၢ်ဟံၣ်န့ၣ် က့ၤတုၤလၢအမံၤပှၢ်ဟံၣ်လီၤဒီး ပှၤအမံၤပှၢ်ကိးအဖိဂ့ၤ အဖိဝါဒီး နမၤယါလဲၣ်, ဒီးနဝၤလဲၤကူၣ်လဲၤကၢ်ဒီး နလဲၤပီကၠိၣ်ဂ့ၤနဝၤဧါ? အမံၤပှၢ်ကးထံဃိၣ်ထံဒီး မ့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, တမ့ၢ်လၢသးလဲၤပီကၠိၣ်သးဝၤ မ့ၢ်ဘၣ် တဲမိၢ်ပၢ်ဧၢ, သးကၠီမၢလီၤသးဒီးသးက့ၤ, သးကၠီမၢလီၤသးဒီးသးက့ၤ, သးက့ၤဝံၤလီၤဒီး သးကၠီအီၣ်လံၣ်ဝဲသးလၢ သးမိၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်အစ့အိၣ်သလိၤ, သးမိၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်အစ့အိၣ်ဒီး သးကၠီန့ၣ် အဝဲကွဲဝဲသးန့ၣ် သးလဲၤအီၣ်လံၣ်န့ၢ်သး, သးလဲၤအီၣ်လံၣ်န့ၢ်သးလီၤဒီး သးတဲအီၤလၢသးလဲၤတကဲဘၣ် သးဒၢပှၢ်ထီၣ်လံ, သးတဲသး သးလဲၤဒိးယံၤသးလၢလ့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢတၢ်ဒိးထီၣ်လ့ၣ်လီၤဒီး သးဒၢပှၢ်ထီၣ်ယၤန့ၣ်, ဒိးထီၣ်လ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဒိးစံၣ်ဘၣ်လ့ၣ်လဲၤလဲၤန့ၣ် တီကျီမးတီကျီ, တီကျီမးတီကျီန့ၣ်, ဒီးသးဟုဖၢဖျၢၣ်န့ၣ် သးအိၣ်က့ၤတသ့ သးအိၣ်က့ၤတဘၣ်ဘၣ်ဝ့ၢ်, တ့ၢ်တ့ၢ်ထီၣ်ဆှိၣ်တ့ၢ်တ့ၢ် တၢ်တဲအီၤလၢအိၣ်မတၢၤ, ဒီးတၢ်တအိၣ်မတၢၤလၢၤဘၣ် ယံာ်ဘျီဒီး အတၢ်ဒိးထီၣ်ဝဲလ့ၣ်လၢ ပှၢ်မုၢ်သီထိပူၤန့ၣ်, အဝဲမူၤလီၤသးလီၤဒီး တၢ်ထူတ့ၢ်ခးပၢၤသးဒဲ, တၢ်မဲာ်ကဝီၤသးခိၣ်, ဖဲတၢ်မၤသးကသ့န့ၣ် တၢ်မၤပဒံၣ်မၤသဒၢသး, ဘျီ န့ၣ် တၢ်လီၤဘၣ်ဝဲတၢ်ကီတၢ်ခဲဖဲန့ၣ်ဒီး ထူတ့ၢ်ခးပၢၤသး သးပရိးထိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ကမူၣ်ဒီတဂၤညါက့န့ၣ် လၢသးလဲၤမၤဘူၣ်လၢဖၠါတခိၣ်န့ၣ်, ဖုသီခါဟ့ၣ်လီၤသးတၢ်ထုကဖၣ်န့ၣ်သၢဖျၢၣ်, ဖုသီခါတဲသး, တၢ်ထုကဖၣ်သၢဖျၢၣ်အံၤ, နမ့ၢ်လီၤဘၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ နမ့ၢ်လီၤဘၣ်သံလီၤဘၣ်ပှၢ်နာ်က့, နမ့ၢ်နီၣ်ထီၣ်ဘၣ်န့ၣ် နကျီ ထီၣ်အမ့ၢ်ဝံၤဘျီန့ၣ်, အပူၤဖျဲးနၤခဲလၢာ်လီၤ. ဒီးသးကၠီန့ၣ် ထိးထီၣ်ဝဲဃဲကနၣ်ဝါဝါန့ၣ် သးထံၣ်န့ၣ်, သးထံၣ်နာ်က့ဒီး သးတိၢ်သးတအဲၣ်ထံလၢၤဘၣ် တဲဝဲ, မၤတၢ်ကျီသံသး မၤတၢ်ကျီသံသးဘၣ်. ဒီးသးဖိန့ၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဖဲန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲ, တမ့ၢ်လၢသးဖိဖျဲၣ်အီၤလီၤဒီး သးသနီၣ်လီၤ, သးနီၣ်ထီၣ်ဝဲသးလၢ သးအိၣ်ဝဲလၢ သးအိၣ်ဘှံးလီၢ်လၢတရီးန့ၣ်ဒီး ပှၤတ့ထီၣ်စလါလိမ့ၢ်န့ၣ် တၢ်အိၣ်ဘှံးလီၢ်မူမူနီၢ်နီၢ် တၢ်လီၢ်ခုၣ်ယုၢ်, အိၣ်ဝဲဒီးကပၤနၤဒီး တၢ်အီၣ်တၢ်အီဒီး ထံချီမတၤချီဒီး ကိၣ်ဖိနီၢ်ဖိမူ မူနီၢ်နီၢ်ဒီး မ့ၢ်တထံၣ် တၢ်ဆိကမိၣ်ဒီး ကမ့ၢ်လၢတၢ်ထံၣ်တၢ်တီကစၢ်လီၤ. နၤလၢမူခိၣ်ကကွၢ်ထွဲက့ၤသးလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသးကၠီဒီး တကွၢ်ထွဲသးဘၣ် သးသ့ၣ်ညါလံ. တဘျီန့ၣ် မံၤပှၢ်တဲအီၤ ပှၤ နကၠီတဂၤဒီး အသူၣ်ဖးအၢသးဖးအၢညါမ့ၢ်နီၤ. တဲဝဲတၢ်ကၠီတဂၤန့ၣ် ဘၣ်ဒီးလၢအမါလီၤ. တဲဝဲအမါဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ကၢ်က့ၤအီၤလီၤ. မ့မ့ၢ်တလိၣ်လၢအမါအီၤဒီး သးကၠီန့ၣ် လဲၤပူၤကွံာ်ကၢ်လၢညါဒီး တၢ်သူၣ်ဘၣ်သးဂ့ၤ, တၢ်အဲၣ်သးကွံတၢ် တၢ်သူၣ်ကညီၤသးကညီၤသးဂ့ၤမး. တုၤမ့ၢ်လၢတၢ်န့ၢ်ထီၣ်အမါတဘျီန့ၣ် သးကွၢ်န့ၣ် တၢ်ကွၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤ တဲဝဲ အၢတဘၣ်နီတမံၤဘၣ် တဲဝဲ အိၣ်ဂ့ၤဒီး မိၢ်ဖဲ တနၢ်မ့ၢ်က့ဒီး နၤန့ၣ်ဂ့ၤ တမ့ၢ်ပဖိဘၣ်န့ၣ်က့ဒီးပဖိ, တဲဝဲ တမ့ၢ် လၢပသွံၣ်ပထံဘၣ်န့ၣ်က့ဒီး ပသွံၣ်ပထံလီၤ တဘၣ်ဆိကမိၣ်နီတမံၤဘၣ်. ဘျီဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်မံၤပှၢ်န့ၣ် အိၣ်အိၣ်အိၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲလၢဖုၣ်န့ၣ် အဖိခွါန့ၣ် ဖိ သၣ်ခွါဒီးဝဲန့ ၣ် ဂီၤနံၤဟါန့ၣ် ဟါလၢက့ၤကီးဝဲလဲၣ်, ဘၣ်ဃးလၢနကၠီတဂၤန့ၣ် မ့ၢ်အသူၣ်က့ၣ်အသးဆါဒီးနၤဒ်လဲၣ်, တသ့ၣ်ညါသ့ၣ်ခီဘၣ်. လၢနမိၢ်ဒီးနပၢ်အိၣ်လၢညါန့ၣ် နမိၢ်နပၢ် အမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်အတၢ်န့ၣ်မး အဟ့ၣ်အကျိၣ်ဖိစ့ဖိ အထူဖိစ့ ထူဖိလွဲဖိမတၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တဟ့ၣ်အီၤဘၣ်ခီ အဟ့ၣ်ထီၣ်နၤတဂၤလီၤ. သးမိၢ်ဒီးသးပၢ်တဲအီၤ, နဲဒၣ်န့ၣ် နနီၢ်ပိာ်ခွါမး နမၤလၢသီအီၣ်လၢသီသ့လီၤ. ဒ်သိးဒီးနပၢၢ်ဃီန့ၣ် အနီၢ်ပိာ်မုၣ် အဃုဝဲတညီဘၣ်, ဒီးနဲဒၣ်န့ၣ် တလိၣ်မၤဘၣ်မး, အမိၢ်သးမိၢ်ဒီးသးပၢ်န့ၣ် အတၢ်တဲအီၤဒ်န့ၣ် တၢ်ဟ့ၣ်အီၤဒုးဟ့ၣ်အီၤမး, တၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်အီၤတအါဘၣ်တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်လၢသးဝဲဒီး သးနီၢ်ပိာ်မုၣ်ဒီးသးသဒါလၢ သးမိၢ်ဒီးသးပၢ်ဟ့ၣ်သးအါတကဲး ဘျီန့ၣ် တဲဝဲ တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ်လီၤ တၢ်ကဲထီၣ်သးန့ၣ်, ဒ်သိးလၢ နမ့ၢ်က့ၤမၤမုာ်က့ၤသးန့ၣ် ကဟ့ၣ်လီၤခဲလၢာ်, ဘၣ်ဃးလၢနမိၢ်နပၢ်ဟ့ၣ်သးနၤန့ၣ်, လၢနမိၢ်နပၢ်ဟ့ၣ်သးနၤတကျါန့ၣ် ကဟ့ၣ်အီၤခဲလၢာ်, အဝဲန့ၣ် ဒ်သိး အမါကဘၣ်ဟ့ၣ်ကူၣ်အီၤလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအမါအီၤန့ၣ် ဒ်သိးဒီးနတဲပျးတၢ်ပိၢ်ယသၣ်န့ၣ် မ့ၢ်လၢကစၢ်န့ၣ် အတတူၢ်လိာ်ထီၣ်သးတမဲထီၣ်ဘၣ်. အမံၤပှၢ်တဲအီၤ, အၢ ဘၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်သးကၢ်န့ၣ် တဲဝဲ တၢ်ဆိကမိၣ်လၢသးသး, တၢ်က့ၤမံနီၤန့ၣ် သးကနၣ်ထံယၤန့ၣ် ဘၣ်ဒီးကမ့ၢ်လၢအမါကဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ကၢ်ဝဲလီၤ. မ့ၢ်လၢအမါကဆိကမိၣ်လၢလဲၤကွံာ်တ့ၢ်လီၤသံက့ၤသး, သးမ့ၢ်သံန့ၣ် အဝဲကန့ၢ်ဝဲတၢ်သိၣ်တၢ်သီဒီး သးကန့ၢ်ဘၣ်ခဲလၢာ်လီၤ ကဆိကမိၣ်ကၢ်န့ၣ်လီၤ အမါန့ၣ်ဘၣ်ဒီး ဘျီဝဲအိၣ်, အိၣ်ဒီးဝဲမံၤပှၢ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဘျီဒီးတုၤဝဲလၢအဖိသ့ဒိၣ်ထီၣ်, အဖိသ့ဒိၣ်ထီၣ်သ ့လိၣ်ဘီဘိထီၣ်န့ၢ်အီၤလၢနွံနံၣ်ဃိးနံၣ် 10 နံၣ်ထီၣ်ဘျီဒီး အဝဲလဲၤထီၣ်မၤဘူၣ်ဒီးလၢသီခါဖၠၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤထီၣ်မၤဘူၣ်လၢသီခါဖၠၣ်လီၤပှၤ, သီခါရဲၣ်အီၤန့ၢ်အထံနိသီခါထုကဖၣ်တၢ်, တဲဝဲဒၣ်ဖုသီခါဧၢ, နတဲသး, ဘၣ်ဃးဒီးလၢတၢ်ထုကဖၣ်သၢထံၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်နီၢ်ကီၢ်လီၤ, တဲဝဲသးလီၤဘၣ်သံလီၤဘၣ်ဆါန့ၣ် သးကရူၢ်ထီၣ်သၢဝီန့ၣ် တတုၤဘၣ်လၢတၢ်သံတၢ်ပှၢ်လၢတၢ်ဟးဂူာ်တၢ်ဟးဂီၤကဲဘၣ်တဲဝဲ, သးကၠူဝဲနၤအီၤလံ, မ့မ့ၢ်လၢနဟ့ၣ်လီၤသးန့ၣ်လၢနကလုၢ်နကထါသၢဖျၢၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ခီလီၤ သကါမုၣ်ဖိတဲဝဲ တၢ်လၢတၢ်ဂ့ၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးနၤန့ၣ် အကီတကဲး, အဲၣ်ဒိးလၢနဘၣ်တိၢ်ပှၤတၢ်မးလီၤ. ပှၤကညီဂၤလၢအဆံးမးန့ၣ် နတိၢ်ဝဲကန့ၢ် ကကၠိနၤအီၤဖဲအဂၤလီၤ. မ့ၢ်လၢနမ့ၢ်ကၠိနၤအီၤလၢသူၣ်ဒီဖျၢၣ်သးဒီဖျၢၣ်ဒီးကပူၤနၤ, မ့ၢ်တကၠိနၤဘၣ်ဒီး အန့ၣ်နကလဲၤလၢတၢ်ဟးဂူာ်ဟးဂီၤလီၤ တဲဝဲ. ဒီးတဲဖုသီခါ တဲဝဲဒၣ်သးဝဲဒုးပူၤသးတဝီလံ, ဒီး ဟဲမၤဘူၣ်ဟဲမၤဘါတဘၣ်နၤဒံး, ဟဲစံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဒီးဖုသီခါဒီး ဟဲကၠီၤန့ၢ်ဒီးဆူဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီ မတၤမူ မူနီၢ်နီၢ်ဘျီ အူဆးလီၤဝဲဘျီဝဲက့ၤ ဒီးဝဲလၢအမံၤဘၣ်ဟံၣ်န့ၣ် sorry နီ ၤ, မ့မ့ၢ်လၢက့ၤဒီးလၢအမံၤဘၣ်ဟံၣ်တဘျီန့ၣ် အိၣ်အိၣ်ဝဲတယံာ်တမီၢ်ဘၣ် ဘၣ်ဒီးလၢဘူၣ်ခါတဘၣ်လၢတၢ်လါခါန့ၣ် တၢ်အံၤဒုး ယမ့ၢ်တက့ၤပူၤထီၣ်ယဝဲၢ်ခိၣ်ဘၣ်ဒုး တၢ်လၢယဝဲၢ်ယမိၢ်ဒီးတအိၣ်လၢၤဘၣ်, ယပၢ်ဒီးတအိၣ်ဘၣ် ဆိကမိၣ်ဝဲ, အိၣ်ဒၣ်ယဝဲၢ်တဂၤလီၤ, ယမ့ၢ်က့ၤဒီးမးကမၤသံဒီးယၤဒီး, နာ်က့သံဂ့ၤမူဂ့ၤ သးကက့ၤလီၤ. ဘျီန့ၣ်ဝဲကွဲဝဲဒၣ်အဝၤ, လီၤပျၢၤလီၤခံဒီးအဝၤတဂၤ ဒီးအဖိတဂၤ, ဒီးအကစၢ်တဂၤသၢဂၤဒီးဝဲက့ၤ ဝဲလၢကၠီအိၣ်န့ၣ်, ကက့ၤ ပူၤထီၣ်န့ၢ်ကၠီခဲအံၤ ဘၣ်လၢဘူၣ်လီၤတၢ်လီၤဒီး ဘျီန့ၣ်က့ၤက့ၤတုၤဝဲလၢကၠီန့ၣ် က့ၤတုၤလၢကၠီဘျီ, ဘၣ်လီၤကၠီရဲၣ်, ဟဲလီၤဘျီန့ၣ် အကၠီတဲအီၤ အ့ က့ၤက့ၤဒီး သးဆိကမိၣ်နသံလၢထးလံဧါ, အၢ တသံယ့ၢ်ဘၣ်. ကၠီကၠီတဲဝဲ, ဒ်သိးဒီးအကၠီန့ၣ်အဖိတဂၤတယံၤန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢဝဲ တဲဝဲဒၣ် ဘၣ်လၢဘူၣ်ခါ ဘၣ်လၢဘူၣ်လီၤတၢ်လီၤဒီး မိၢ်အီၤဒီးတအိၣ်လၢၤဘၣ်, ပၢ်အီၤဒီးအိၣ်လၢၤဘၣ်, ယအိၣ်တ့ၢ်ဂ့ၤသးကၠီတဂၤဒီး သးကဟဲက့ၤပှ့ၤအီၣ်န့ၢ်ဂ့ၤနခိၣ်, ဒီးသးဝဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်ဒဲးတိၤဒဲးဘးမ့ၢ်အိၣ်ဒီးနၤဒီး ဒ်သိးဒီးတၢ်ဒဲးတိၤဒဲးဘးသ့ၣ်ကလီၤမၢ်ဝဲဒၣ်ဝဲ အဒဲးတိၤဒဲးဘးတန့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲ. က့ၤက့ၤဧၢ, လၢသးတခီလီၤ တဲဝဲ ကဒဲးဘးဒီးနၤ, တဒဲးဘးဘၣ် တဲဝဲ တၢ်လၢ ပှၤကညီတဂၤဒီးတဂၤန့ၣ် တၢ်စံၣ်တူၤတၢ်ပလၢာ်န့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ဃီလီၤ တနီၣ်ထၢၣ်သူၣ်နီၣ်ထၢၣ်သးဘၣ်န့ၣ် အအံၤန့ၣ်လၢမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်သါလီၤ သးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒီး နကစၢ်သးမ့ၢ်မုာ် နာ်က့န့ၣ် နမါန့ၣ်သးတမုာ်ဘၣ်. ဘၣ်ဒီးတဲဝဲ, အဝဲထံၣ်ဝဲလၢယထူလံၤဖဲကၢလၢယပသ့ၣ်နၢ်ဒ့အိၣ်န့ၣ်, ဒီးနာ်က့ဒီးနဲဒၣ်န့ၣ် အိၣ်စှၤအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်မး အိၣ်စှၤ, ဒီးအဝဲမိၣ်သးန့ၢ်ဝဲခဲလၢာ်တဂၤဃီမ့ၢ်န့ၣ်, အအံၤမ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်သါသးအံၤန့ၣ် သးတမၤလၢၤဘၣ်တဲဝဲ. ဘၣ်ဃးလၢမိၢ်ပၢ်စုလီၢ်ခိၣ်ခိၣ်န့ၣ် သးတမၤသးတအီၣ်လၢၤဘၣ်, သးကအးလီၤန့ၢ်နစုပူၤခဲလၢာ်လီၤတဲဝဲ. ဘျီန့ၣ်ဘ့ၣ်လီၤန့ၢ်ဝဲကၠီဖဲ ထူလံၤဖဲကၢမနုၤဘျီ ပသ့ၣ်နၢ်ဒ့ ဘျီဟ့ၣ်လီၤဝဲအကၠီလီၤပူၤဒီးန့ၢ်က့ၤဝဲအကၠီခိၣ်ဘျီ အဝဲဟးက့ၤဝဲလၢဟံၣ်န့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢဟဲက့ၤအိၣ်ဒီးအဝၤဘျီန့ၣ် ဘျီန့ၣ်အိၣ်ဒီး အဝၤ အိၣ်ဒီးမံၤပှၢ် အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တၢ်ဃူခီၣ်လီၤကျီ တၢ်သူၣ်ဖျၢၣ်ဃီသးဖျၢၣ်ဃီ တဘၣ်ယိၣ်တဘၣ်ဘှီဘၣ် တၢ်အိၣ်တၢ်တယၢၤတမီၢ်န့ၣ်ဘၣ်နာ်က့န့ၣ် အိၣ်ဖဲအီၣ်လဲၤသ့ လဲၤသ့အီၣ်သ့ လဲၤသ့က့ၤသ့ ဖဲအီၣ်အီသ့ၣ်တဘၣ်ကိၢ်တဘၣ်ဂီၤယဘၣ်မး အိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု တၢ်သူၣ်မုာ် သးမုာ် ထီဘိတဘိယူၢ်ဃီလီၤ. ဒ်သိးဒီးပှၤဒီမိၢ်ဝၤခံဂၤဒီးအမိၢ်ဒီးပၢ်ဒီဖိတဂၤ အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တၢ်ဃူတၢ်ဖိး တၢ်ဃူခီၣ်လီၤကျီအိၣ်ဂ့ၤမး မ်နအိၣ်ဃူအိၣ်ဖိးထိၣ်ဖိနီၢ်လံၤကဒီးကတၢၢ်ဝဲဖဲန့ၣ်နီၤ. ဘၣ်ဃးလၢတၢ်လၢပျၢၤဖျီၣ်န့ၣ် ကတၢၢ်ဝဲဒၣ်လံနီၤ. တၢ်တဲ မုာ်နၢ်တၢ်တဲပူဖျၢၣ်န့ၣ် ဒီးပဃ့ဝံသးစူၤသု ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤဒဲးနီၤ. ပတဲတၢ်ဒီးလီၤတူၢ်လီၤတဲမ့ၢ်အိၣ် ဒီးပျၢ်န့ၢ်လိာ်သးတၢ်ကမၣ်ယဲ ဒီးပတဲအထံၣ်ဒီးထူကျီအထံၣ်ဒီးကမၣ် ဒီးပသ့နာ်က့ဒီးပတဘၣ်ခဲလၢာ်ဘၣ် ဘၣ်နာ်က့ဒီးတသ့ခဲလၢာ်ယဲဘၣ်. ဒ်သိးဒီးပှၤတဲ ယပှၤကၢ်န့ၣ်ဒီးပတဲယုာ်က့ၤန့ၣ် ဖိဒိၣ်ကၢ်လံၤသရၣ်သမါပှၤလၢကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်ပတဲယုာ်က့ၤ ဒ်သိးဒီးပှၤတဲယုာ်ပှၤ ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤနီၤ. ပှၤလၢကနၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ကီးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲးနၤ တၢ်ဘျုး. ကီးလၢကနၣ်မ့ၢ်မုာ်ဒီး comment လိာ်သးယဲနီၤ, ကူ like ကူ share လိာ်သးယဲနီၤ. တၢ်ဘျုး.